Non, ça n' pôreut nin èsse possibe, ça n' pôreut nin èsse possibe. Chut, là, attends, Nini. Qui fèt-i là ? Il a pièrdou l' tchèt. Bin, drole di plèce po cori après. Mins dj'a fèt sôter ça, i n'a pus moyin d' li mète. Dji v' l'a dîre, i-n-a dès minutes. Dji n'èl ritroûv'rè nin. Tut, tut, bon, ça va, vos n'èstez nin malin ni rûzé. Po rèyussi, fåt d'mander consèy a bibi. si vos v'lez l' magot, si vos v'lez gagner l' gros lot, i faut passer par Célestin. Tin, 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 tin. Èt li, v'lez tchèrsî, v'nez, v'nez, molot èt ansovî. V'lez li qui vèt sès piquèts sôs. Qui ramasse tot. Célestin, Célestin, faut, faut lî bén dîre qui dj'ènn' è pwète. Célestin, Célestin, c'èst mi qui dîreû tot lès malins. Qui done lès p'titès combines, lès p'tits trucs, et cetera. Li tchèrsî, c'èst s' p'tite combine. Qui done tot cès p'tits trucs-là. Célestin, Célestin, li récite in p'tit air. Hé ! Avou tos lès fameûs tuyôs qu'i done al patrone, hé, èle n'èst nin co prète di ramasser l' gros lot, sés-se. C'èst m' tactique, çoula. Ti comprindrès çoula pus tård, si t'ès malin po comprinde. Oh, ti m' vas torade fé rîre, va, pôve Charles. Rèye si ti vous, èt va fé ça pus long. Ah, ah, èt bin, ti m' dîreûs çoula, c'èst-îr, po l' vî Molèt. Îr, c'èst passé. Oûy, dji so-st-å chèrvice dè rèstôrant Al Bone Assiète. Maître d'hôtel d'un établissement trois étoiles, madame. Oh, maître d'hôtel ! Chal èst-ce cès-lales qui fèt lès steûles ? Hé, ti d'vreûs l' mète so tès cartes di visite, hin. Ça f'reût chic, maître d'hôtel å rèstôrant Al Bone Assiète. Tês-te, c'èst l' djalos'rèye qui t' fèt djåzer insi. Dji l' veû bin, mins mi, dji m'ènnè balance. Oh, èt twè, ti djåses come in-avocåt, hin, mi p'tit Tintin. Èt pwis, chal, nin dès p'tits Tintin. Qwand i-n-a ine saquî å rèstôrant, c'èst Monsieur Célestin ou Monsieur le maître d'hôtel. Compris ? Oh oui, Monsieur le maître d'hôtel. Ènocinne, t'as dèl tchance qui ti m' rivins, sés-se qwè ? Alez, haye, haye, haye ! Dispêtche-tu, pace qui lès vacancîs vont-st-ariver, i parèt minme qu'on-z-a-st-on curé. Ah, bon, là. Oyi, bon, dèdja. J'allais pas. Ènocinne qui t'ès, alez. Haye avou tès cass'roles ! Oh oui, Monsieur le maître d'hôtel. T'as dèl tchance qui dj' so bon-apôte, sés-se qwè ? Mins c'èst qwè, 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 c'èst qwè ? Célestin, èst-ce qui dj' so... Madame, mågré tot l' rèspèt qu' dji v' deû, dji n' pou pèrmète, non ? Vos-avez rèvèyî nos v'là deûs. Oh, qwè don ? C'èst-ine pitite soucoupe volante. Ine soucoupe volante, ine soucoupe volante. Dji m' dimande... Dihez, poqwè avez-v' diné li tchambe 14 à moncheû l' curé, don, vos ? Madame, dji lî a d'né pace qui c'èst l' pus bèle. Mutwèt bin lès djoûs passés. Mins l'årtisse, come i dit, John, qwand ç'a arivé, i n'a rin fèt mî qui dè tapisser tos lès meûrs avou dès postèrs di pin-up. Ah oyi, dès feumes à mitan nowes. Èt qwand dji di çoula, c'èst compris. Vos-årîz d'vou tûzer, don. Oh, mins, çoula, madame, asteûre nos curés, i comprindèt mî lès djonnes, i sont-st-èvoluwés. Taratata, vos lî dôrez li tchambe wice qui madame Souspîre vint totes lès-annêyes passer chal sès vacances. Divins tos lès ridants, i-n-a dès-imådjes. Come çoula, moncheû l' curé årè-st-ine bone opinion d' nos. Mins vos-årîz d'vou tûzer, don, Célestin. Madame a rêzon, dji fê mea culpa. C'èst li qu'èst pipi, li pipi da madame. C'èst li qu'èst pipi, dji fé tot ç' qu'èle dit. C'èst li qu'èst pipi, oh, qui ça s' voyane. C'èst li qu'èst pipi, oh, qui ça s' dit. Bon, ça s' mèt tot, c'èst vite. I faut ène bèle prèstance, èt tout, èt tout, èt tout, èt tout. I faut ossi saveûr rîre su lès djins. C'èst pou çoula qu'on dit à Célestin. C'èst li qu'èst pipi, pipi da madame. C'èst li qu'èst pipi, pipi, pipi. La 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 la. Ah oui, la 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 la. Alez vite, turtos. Vos-avez ètindou, mam'zèle, come dji v' l'a dit îr al nut', vos dôrez li tchambe numèrô 20 à moncheû l' curé. Oh, vos-èstez on minteû. Li toûrciveûs ! Dji v' va dîre ine saqwè, i n'a qu' vos po tûzer a dès-afêres parèyes. Vos-avez dès-îdèyes. Ah oyi, çoula, minteû. Non, vos-èstez on... Fwért malène, cisse båcèle-la. Èle îrè fwért lon, vos veûrez. Madame, dji m' va-st-aler vèyî al couhène po vèyî si tot sèrè prèt' à tins. Avez-v' fêt monter dè vin ? Madame pout èsse sins ponne, dji tin dès gos' di nos cliyints. Vin Bordeaux, Beaujolais, Pomerol. Èt po moncheû l' curé, Châteauneuf-du-Pape, Saint-Émilion, Saint-Sulpice. Tos vins d' circonstance, qwè. Ènocint qui v's-èstez, hin ? Mins d'hez don, vos n'avez nin vèyou m' fèye par azård ? Ah si, hin, madame, èlle ènn'a 'nn'alé tot dreût avou vosse vwètûre. Avou vosse vwèture ? Oh, mins èle va-t-èsse crasseûse, èt po rabousser l' capotasse, mins i va s' plinde, vos ossi, èt lès-invités qui vont-st-ariver. Mon Dju, mon Dju, mins qu'a-dj' fêt å bon Dju, non, mins... I n'a qu' vos qu'èl sét, madame. Dihez don, qui rawårdez-v' don, la planté come on sot ? Mins dji rawåde lès-ôtes, madame. Oh, c'èst vrèymint rinde sès mèyès, hin. I fåt vrèymint qui dj' seûye tot costé po dûre on côp. Ça va pés, qwè. Dji m' dimande todi çou qu'on f'rè qwand dji n' sèrè pus la, Célestin. Çou qu'on f'rè qwand vos n' sèrez pus la ? Bin, on f'rè turtos ouf ! Ah, Mimi, dji so binåhe di v' vèy. Mins dji n' so nin fwért contint sor vos, savez. Oh, èt poqwè, moncheû Louis ? Bah, on dîreût qu' dji fê ça dè poumon di m' mari, savez bin. Awè, vos-èstez trop malin, don, moncheû Louis. Hin ? Dji n' so qu'ine pitite chèrvante, mi. Èt dji n' vou èsse vosse dame di compagnèye, mi. Bin, dji n'è pou rin, mi, si dj'a l' bèguin po vosse pitite djêve, va m' creûre. Awè, tututu, valèt ! Avou mi, çoula n' prind nin. Nin çoula. Èt pwis, vos-èstez marié, on-z-a l' toûr di vèy çoula. Si vos loumez çoula marié, djusse tot fêt, bin fêt, awè. Awè, mins èle ègzistéve portant bin, cisse feume-la, hin ? Dji l'a vèyou, mi, di mès prôpes-oûy, awè. Anfin, qwand dji di qu' dji l'a vèyou, nin tot-a-fêt, pace qui si minme èle riv'néve chal on djoû incognito, dji n' såreû minme èl ric'nohe. Vos vèyez, pitite mètchante qui v's-èstez. Alez, dinez-m' on bètch, la. Nèni, valèt. Tututu, vos r'pass'rez todi in-ôte djoû. Èt si vos crèyez qui dj' n'a nin vèyou clér è vosse djeû, qwand c'èst qu' vosse mame n'èst nin chal, vos 'nn'avez måy fini, don. Ah, po çoula, dj'a mi p'tite îdèye. Awè ? Èt bin, vos pôrez, moncheû Louis. Èt pwis, mi, an d'hôrs dè marièdje, i n'a rin a dîre. Èt Célestin ? Ah, mins Célestin, èt lu, i s' mèt an route. Awè, vos savez bin qui l' rinne-mére ni vout nin ètinde djåzer di divôrce. Èt dji v' va dîre ine saqwè. Vos-avez 40 ans, èt vos n'avez qu'a v's-impôzer, hin. Awè, mins divant mame, dji tronle come ine foye. C'èst l' strès complèt, qwè. Ah, vo-v'-la tot l' minme, vos. Ah, come vos l' vèyez la, mame. Vos-avez vosse pitit foulård, vosse pochète canari. Awè, mame. Èscuzez, madame, mins dji va aler vèy, mins n'èstez nin vos-avez... Awè. Mame, dinez-m' li parole 5 munutes. Nèni, nèni. Lès pèrsones vont-st-ariver èt vos fez coler ça, mètez-l' an route, hin ? Mame, dinez-m' li parole 5 munutes, s'i v' plêt. Oh, mi p'tit Louis, vos m'alez co sûr dîre ine couyonåde, mins vos m'èl dîrez bin pus tård. Mins po l' moumint, alez-s' vis fé pus prézintåbe. Bon, dj'î va, mame. Mins dinez-m' li parole 5 munutes, don. Ah, mame. Quéne afêre ! Dji vôreû bin m' marier. Oh, clapante îdèye, hin, çoula, hin ? Mins vos tûzez quand minme a v' marier, oh. Awè ? Bin non, èdon. Èt avou quî, don ? Oh, avou ine bèle pitite feume. Bin, si ç'aveût stu on gros pompî, ci n' sèreût nin mî, hin. Vos vèyez, on n' sét minme nin djåzer sérieûs'mint avou vos. Oh, mins siya, èdon. Èt mi, tant qu' vos v'lez, èdon. Mins dji v' dimande di v's-aler mète pus prézintåbe, èdon. Quéne novèle, èdon ? Awè, mame. Mins dji vôreû bin m' marier. Oh. Mins vos-èstez dèdja marié, l'avez-v' roûvî ? Awè. Dji so marié avou on fantôme, avou ine feume qui, oûy, pèrsone nèl sét. Awè. Èt c'èst qu'èle ègzistéve, ci fantôme-la. Awè. Èt vos l'avez minme marié è catchète di vosse mame, nèl roûvîz nin. Awè, mame, mins dj'aveû tot l' minme pus d' 30 ans. Oh, ci n'èst nin çoula qui v's-a rindou pus malin, èle vis-a-st-andoûlé, vos, stoûrdi. Oh, mins èle èsteût si come i fåt, mame. Oh, la, dji k'noh bin l' tchanson. Vos-avez stu l' djodjo d'ine coquète. Mins dji v's-a raconté pus d' 100 fèyes kimint qu' çoula s'aveût passé. On vrêy sondje. Awè, on vrêy sot, dji v' l'aveû dit. Dji l'aveû vèyou so l' plåje a Ostende. La, dji l'a dragué. Nos-avans stu beûre on vêre a l' tèrasse d'on cafè. Èt èle m'a d'mandé çou qu' dji féve, si dj'aveû lès mwèyins d'ètèrtini ine feume, dès-èfants, èt qwand on djåze insi, mame, n'èst-ce nin ine proûve d'onêtisté ? Èt pwis, èle èsteût si bèle. Ç'a stu l' côp d' foude, qwè. Èt l' lèd'dimin, on-z-èbarquéve po l'Anglètêre. Èt la, on s'a marié so 24 eûres di tins. Awè, èdon. Èt 24 eûres après, vos l' raminîz chal, èt on djoû après, èle ènn'aléve avou on milion d' diamants èt tos mès bijous d' famile, hin ? Bin, assûrémint, mame, n'èst-ce nin ine saqwè d' bon po nos-ôtes, çoula ? Vos trovez, vos, çoula ? Bin. Oh, mins on-ârè tot vèyou, don. Dilapider totes mès çanses, tos mès bins, po dès-ilûzions èt vos lès... Èt mi, cocu, po complèter l' martchî, hin ? Èt vos-avez l' toupèt dè l' dîre à deûs, arèstez, c'èst ine saqwè d' bon po nos-ôtes. Bin, assûrémint, mame, n'èst-ce dèdja in-atout sérieûs po gangnî nosse procès an divôrce ? Ah, qui volez-ve pus avou vosse divôrce, don ? Bin, dji di qui dj' vou divôrcer po poleûr mi r'marier. Oh, mins vos-avez toumé foû dèl fahe, sûremint. D'abôrd, èn nosse famile, pas d' divôrce. Èt dji m' va pwèrter plinte, pace qui come ça, vos cassez vosse divôrce. Mins non, mame. Èt dihez, c'èst qui qwand vos-alez å Tirol, c'èst po-z-aler trover vosse dèstinêye, hin ? Mins non, mame. Djamåy m' mame, dji creû qu'a dit vos saqwè, hin ? Ah, ça fêt qu' po v' continter, dji deû r'noncî à ine feume qui dj' veû voltî. Mins quî èst-ce qui dit di r'noncî ? Mins ti n' comprinds nin, don ? Ah awè, çoula, dj'î aveû tûzé. Mins volà, parèt, èle ni vout rin ètinde. C'èst l' marièdje qu'èle vout. Bin, naturélemint, hin, grand sot, qu' c'èst l' marièdje. Ti n'as nin co compris, parèt, hin ? Oh, rèflèchihez, mame, rèflèchihez. Qwand vos sårez quî c'èst. Ah, qui ç' seûye Prudène, ine novèle à m' fé, ça m' fêt ça, mame. Ah awè, là. Mins rèflèchihez, mame. I s' pout qui d'min vos m' donrez li feû vêrt. Avou on canårî come vos, li feû, c'èst tot l' timps å rodje. Dj'a dit non, non èt non, pas d' divôrce. Vos roûvîz sûremint qui vos-avez dès mononkes èt dès matantes qui sont curés èt bèguènes, qui tûzeront-i d' nos-ôtes ? Dèdja, vos-avez 40 ans. Si vos n' mi hoûtez nin, dji v' dishèritêye. Avez-ve compris ? Dji v' dishèritêye, Milich. Quéle famile, quéle famile, Charles. Qui fez-ve don là, vos ? Dji rawåde qui vos-åyîz fini d' barboter. Èt po quéle rêson ? I gn-a ine feume qui v' vôreût bin djåzer. Ine feume ? Qué janre di feume, don ? Oh, come totes lès feumes, deûs-oûy, deûs-orèyes, deûs nez. Comint i fåreût dîre dès bièstrèyes. Ah, vos, bon, c'èst normål, hin. Dji n' vou vèy pèrsone, qui dj' t'a dit torade, qui ç' sèreût minme li rinne d'Angletêre. Ah, mins c' n'èst nin lèy, savez, moncheû. Èstèné qu' vos-èstez. Dihez-lî qu'èle rivinse in-ôte djoû. Dji vou bin, ça, mins dji n' vis promèt' rin, pace qu'èle a l' mizére è l'oûy, èt èle èst capåbe dè d'barquer on... Oh, Guy ! Dihez don, c'èst-insi qu'on r'çût lès djins è vosse gargote ? Mins dji n'é nin. Bah, c'èst sûr, don. Èt vos don, i fåt... Volà pus d'ine dimèye eûre qui ç' tribouhî-là m' fêt rawårder. Pinsez qu'i n'a nin sièrvou po pèter. Dji n'é nin. Bon, va, foutez-li, ou dj' fê voler vosse clarinète, pace qui, bon, ça va aler. Çou qu' dj'a-st-à dîre, c'èst confidanciél. Alez, hop, hop. Bah, dihez don, vos fez come è vosse mohone. Mins dj'î so è m' mohone. Di qwè ? Li vrêye dès vrêyes, mon chér. Vos n'årîz nin toumé so vosse tièsse qwand vos-èstîz p'tite, vos ? Nèni ? Ni pô ni gote. Je suis votre tendre moitié devant Dieu et devant les hommes. Et pourtant... lès-omes disent po lès créancîs, si passe lès mèrvèyes dèl tére, pa mèstrî tèlzî èt bon, nos prindèt po lès bones-afêres, i sont djalous èt sins façon, i font fé po lès-ècomplér. Mamîye, nos keûrs lî sont ètrandjêrs. A vos, dji fé atincion. Loulou, loulou, po vos c'èst on brave. Loulou, loulou, fis qui c'èst vo mon-ame. Loulou, loulou, poqwè nèl fîye on drame, dji di surtout, vo drole, loulou. Loulou, loulou, po vos c'èst on drame. Loulou, loulou, fis qui c'èst vo mon-ame. Loulou, loulou, poqwè nèl fîye on drame, dji di surtout, vo drole, loulou. Bon. Ah, nin l' contrårier, on n' sét måy. Èstez-ve marié, awè ou nèni ? Bah, c'èst-à-dîre qui... Dihez-m' li no d' vosse tendre moitié. Bah, dihez don, çoula n' vis r'gåde nin, hin. C'èst çou qu'i fåt. Èle si nome Louise Duval. Dji l'avou. Mins dji n' veû nin todi... Louise Duval, c'èst mi. C'èst l' no qui dj'a måy avou d'ôte. Èl fahe, on m' nomeve dèdja insi. Ah, ah. Ça fêt, dji n' di nin l' contråve, mins dji n' comprind todi nin l' rapôrt qwand vos prétindez qui... Dji v's-èl rèpète, dji so vosse feume. Louise Duval, c'èst mi, femme légitime da Louis Rasquin, ici présent. Mins po lès-intimes, mi p'tit no, c'èst Loulou. Ça fêt qu' s'i gn-a 50 Louise Duval chal èl province, dji lès va-st-avu tortotes so lès rins. Oh, bordèl di miyète, dji va mète lès ponts so lès-îs. Vos n' v's-avez marié qu'avou ine seûle. Èt c'èst bin vos, èdon ? Awè, c'èst mi, nos-èstans bin d'acwérd. Ah, d'acwérd. C'èst vos qu'èst Louise Duval, épouse di Rasquin Louis, èt qui vos-intimes vis loumèt Loulou. Bon, asteûre, å r'vèy èt å plêzîr di mîs fé k'nohance. Èt bin, si vos pinsez qui dji radote èt qui dji m' va lèyî èjècter come ine bale di p'lote. Oyi. Li feume qui dj'a marié, ci n'èst nin vos. N'èst nin vos, l'important. Nèni, mutwèt bin, mins dji va mète, dji v's-l'a dit, lès ponts so lès-îs. Loukîz, vo-chal li papî, pusqui vos-avez marié l'Angletêre, vos veûrez qui dji n' mi mari nin. D'acwérd, on fêt coucouche, mi p'tit fi, asteûre. Incroyable, incroyable. Incroyable, mins vrêy. Èt pwis, di tote façon, pusqui vos-èstez marié avou ine feume qu'on dit Louise Duval, èt bin, alez' m'èl cwèri, dji vôreû tant fé si k'nohance. Bin, c'èst qu'èle n'èst nin chal. Èlle èst-an vacances. Ah, èn-Èspagne. Èle visite lès tchèstês, po l' pus sûr. Come c'èst comique. Èh bin, ni s' tracassez pont, pace qui mi ossi, dji so an vacances, èt dj'èl va rawårder chal. Èle rivinrè todi bin, èt dj'èspère qu'on s' va bin plêre. Awè, mins vos d'vrez ratinde lontins. Ah, mutwèt, èle rivinrè todi bin on djoû ou l'ôte, hin. Awè, èl saminne dès qwate djûdis. Dihez tot çou qu' vos volez, mins vos n' mi discorèdj'rez nin. Di tote façon, mi, dji deû èsse rède po mi p'tit Bébêrt. Mi p'tit Bébêrt. Assûré, don, çoula. Bébêrt, c'èst l' mêsse d'ôtél dè rèstaurant qui dji tin a Ostende avou mès parints. I m' rivint bin, èt nos-avans dècidé di nos marier ossi vite qui dj' sèrè divôrcêye. Non, mins qu'èst-ce qui vos-avez, hin ? Mins non, non, nin du tout. Achîhez, hoûtez-m' èt drovez grandes vos-orèyes. Dj'èsteû a l'ètat civil avou mi p'tit Bébêrt po-z-aveûr lès papîs po nos marier. Èt la, i-n-aveût on grand stindou qu'èsteût podrî 'ne gayoûle, qui m'a dit, i m'a sûr pris po 'ne dimèye trèbouhèye. Èt i m'a r'loukî, i m'a dit : mins anfin, madame, mins anfin, vos-èstez mariêye dispôy 5 ans avou sieur Louis Rasquin, restaurateur, domicilié avec sa chère mère, madame Veuve Rasquin, rue de Lourdes à La Roche, et que le restaurant portait comme enseigne À la Bonne Assiette. Adon, c'èst bin chal. Èt vos, vos-èstez bèle èt bin voste ome. Donc, vos-èstez mi bouname, vos ? Incroyable, incroyable. Incroyable, mins vrêy. Dji vos l'a dit. Adon, dji m'a dit asteûre, dji va todi on p'tit pô aler al police po vèyî çou qu'on m' dîrè la. Èt la, li comissêre m'a dit : hoûtez, ça î èst, on pout dîre frapé, si on n' vis-åreût nin hapé vos papîs d'idantité. Èt èn-èfèt, dji m'a sov'nou, on m'aveût hapé m' sacoche, èt bin, avou tos mès papîs d'idantité. Minme qui dj'a d'vou cori dès saminnes èt dès saminnes po-z-aveûr dès novês. Oh, insi, bon. Oyi, çou qui fêt qui l' cisse qui vos-avez marié s'a chèrvou di mi-ètat civil po v' rifé. Ci n'èst nin pus compliqué qui çoula. Vos trovez, vos ? Mins vos-èstez vite continne. Anfin, di tote façon, avou tot çoula, mi èt m' prétindant, nos-èstans-st-èl pêle. Èt mi nin, mutwèt ? Dji n' so nin èl pêle ? Èlle a vané foû d' chal avou pus d'on milion. Hin ? Avou tos lès bijous di m' mame, pus' quéquès dètes qu'èlle a fêt èt qui dj'a d'vou payî. Vos vèyez, dji so-st-èl pêle ossi. Èt portant, dji v' raconte tot. Ah bin, dis don, qwand on-z-èst marié, on n' deût rin catchî a s' feume. Èt portant, poqwè n'avez-v' nin fêt cwèri cisse istwére-la èt pwèrté plinte al police ? Ordre de la reine mère. Èt po tot l' monde, po nin qu'on m' prinse po on golzå, dji va r'trover m' feume di tins-in tins qui tot l' monde creût qu'èle tint in-ôtél è Tyrol. Parlons, ça va-st-aler come so dès rôlètes po nos d'vôrcer. Ça va-st-aler come so dès rôlètes, vèyez. Alez, on divôrcêye ? On divôrcêye ? Awè, on trouv'reût todi bin ça, qwè, don. Vos, qwand vos m' vinez r'trover, vos m' batez come plåte, incompatibilité d'humeur, vos-avez dès crapôdes, vos m' prindez totes lès çans' qui dj' gangne al souweûr di mon front, ça va aler tot seû. Èt pwis, vos-avez vosse mame, la. Awè, mins vos trovez, vos-avez s' mame. Alez' m'èl cwèri, dji m' va l' ritoûrner come on pèt on fèl, ça va. Hin ? Alez, on divôrce. Bon, èt qui fåt-i, seûle solucion, c'èst d' divôrcer. Nin d' sins mama, poqwè toûrner åtoû dès plats ? Èt målureûs'mint, èl mèrî, mètrèz l' hant la. Nin i s' n'èst nin admis qu'èl mètrèz s' tombe pa. Loulou, crèyez-m' qui dj' seû ène insi poulitche. La reine mère, èle rifêt lès minmes. Èt sous la sale musique. Loulou, qu'èle fêt danser lès sapus d' Paris. C'èst mi qui lî done ine lèçon sur sa conduite. Fez bin astème, pace qu'èlle a 'ne deûre tièsse, dji l' di come mès fèsses, volez-dj' èl pici lès brès', dji so sins fwèce, èle mi prind po 'ne bone bièsse, èt pwis si dji rouspète, èle mi dit : bon, ça va. Loulou, avou mi done sous la barène, èle dîreût awè, awè, c'èst tot. Pace qui c'èst mi, Loulou. I fåt continuwer, madame. Li tchance pout toûrner, come on dit. Èt bin, quéle istwére, don, Célestin ? Èt bin, vos savez, pace qui dj'a chal on p'tit tiercé d'podrî lès fagots. Èt vèyez. Loukîz. Li 16. Ah ouais. Soleil couchant. Ah ouais, bin, coûkî. Ine vèritåbe fusêye. Li 8, Flemmard. Il a må, må qu'i n' måke. Èt li 11, Tempête du matin. Ine pouliche vigreûse come on n' veût pus. Ah, madame, dji nos veû dèdja å guichèt, an trin di ramasser l' gros paquèt. Rèflèchihez, dji vin r'cwèri vosse rèsponse tot-rade. Prindez vosse tins sormint. Ah ouais. On va. Quî ? Ah, oui. Hin ? Quî, Tony ? Ah ouais. Dji vinrè r'cwèri vosse rèsponse torade. C'èst vrêy, ça, si dji djowe à ç' côp, hin, qui djowe ine rûdèssance, là, hin. Ah, bin, moncheû, il a dû vos pwî, hin, mins... Vos-èstez tote seûle, mi fèye ? Èt vos n'avez nin compris, mi fèye. Siya, mame, mins dji vin d'avu ine drole di visite. Bin, va, i m' sonle qui vos n'èstez nin tote seûle avou dès droles di visites, Charles Moran. Salut, mon neveu ! Mins ça prospère, c'èst trop' por mi. Bin, vola là ine façon di s' présinter è l' mohone dès djins. Awè, vos l' minus là, montez çoula. Mins qu'èst-ce qui c'èst çoula po 'ne agasse ? Madame, mèz'rez vos paroles, c'èst mi, chal, Isidore Bouchat, èt li patron dèl gargote ? Dèl gargote, dèl gargote ! Adon qui nos-avans ine clientèle dèpôy ine paye. Oh, ah non, awè. Robin, çoula. Mins dihez don, si vos djåsîz on pô pus fwért, mins vos n' polez nin co comprinde mî. Ah awè. Oh, comme tu causes bien, c'est toi, oh là là. Oh, mins si vos pinsez qu'i va m' mète divins, là, tututu, hin. Isidore Bouchat, po rintrer d'vins mès comptes. Ah awè. Oh, c'èst l'ome di Cherbourg. Mins non, dihez, ça, qui n' sét nin r'monter so lès novèles. Èt qui s'aqwîrt à d'ner lès çans', plutôt. Sôrtez, moncheû, sôrtez, ou dji va fé on måleûr. Oh, bon, minute, lèyîz tot çoula, hin. Dihez, d'manez tranquile, don, dihez, qwè, mins lèyîz, don, dji so camaråde. Ah awè, dihez. Bon, pas peur. Ah, ça fêt qui c'èst vos l'ome di Cherbourg. Ah awè, c'èst mi, çoula. Ah awè, ça fêt qui c'èst bin vos li patron dèl gargote, insi. Ah awè, c'èst mi l' patron dèl gargote, come vos l' dihez si bin. Mins achiyez-ve don, moncheû. I m' sonle qui nos-alans èsse deûs bons camarådes. Mi fèye, alez on pô 5 munutes, s'i v' plêt. Bon. Dihez don, ça fêt qui c'èst vos l'ome di Cherbourg. Mins ça n' va nin, vos l'avez dèdja d'mandé å Oh, Loulou ! Mi p'tit pépé ! Oh ! Oh, mi p'tit pépé ! Mi p'tit pépé ! Oh, mi p'tit pépé ! Oh, non, mi p'tit pépé ! Bon, lès treûs fèyes, èt dès rawètes, là, hin ? Mins c'èst nin djusse, non, non, mins ça n'a rin, hin ? M'aveût portant promètou qui... Ah awè, mins c'èst-à cåse di cisse-là. Dj'aveû dit di m' rawårder à l'èglîse. Si n'èsteût nin lourd, vola l' rèzultat. Et on n'est jamais si bien servi que par soi-même. Oui, oui. Èdon vrêy, mi p'tite Loulou. Ça fêt qui c'èst vos qui... Ah awè, c'èst mi, çoula. Minute ! Dji fê lès présintåcions. Dji v' présinte Mia. Hin ? Dji v' présinte Mia, non. Oh, mame, mame, mame ! Oh, mi fèye, dji n' sé qwè, non, il èst sale. Ah, li vrêy. Li vrêy, vrêy. I n-a 5 ans di çoula, on m'a hapé mès papîs, avou mès papîs d'idantité. Adon, li cisse qui, cisse-là di Cherbourg, èt bin, èle a andoûlé vosse fi, èt èle l'a marié, madame. Oh. Vos vèyez, mame, qwand dji v's-a dit qu'on aveût ine drole di visite. Èt bin, c'èst cisse-là. Mi fèye, ci n'èst nin vrêy, èdon, c'è-st-on måva sondje, èdon, fèye ? Nèni, mame, ci n'èst nin on måva sondje. Oh là là. Èle m'a mostré tos lès papîs qu'i faléve po n' nin doter. Oh, chameau, lès djins, non, pas du tout, non. Oh, bah, ça, c'èst rin. Oh, bah, qu'èst-ce qui vos v'lez dîre ? Èt don, èle a-st-oyou mès papîs, èle a-st-oyou mès p'tits miliyons, èdon, m' bijou. Là wice qu'èle èst, èle ni deût nin mori di nos quéyes. Si dj' l'a r'troûve, èle n'årè pus ôte vèsse qui vos. Bin, ça va. Vos lî avez raconté qwè, parèt, vos ? Bin, mame, i faléve bin aclêri l'istwére, èdon. Èt bin, bin, on l'a fêt. Ah, mi pépé, dji l'a mètou å corant. Di A à Z. Èt i fåt 'nnè fini pace qui mi, dji so prèssêye. Vola. Mî fîye lès amourètes, qu'a dit so bén ici, pendant, loulou, parmi sès pus chouètes, ènn' a nin deûs qui lî v'nèt au minton, èle èst l' pus bèle qui totes lès tourlurètes. Èle sét viker èsquî d'ona façon, èle faut vèy quand èle fét sès coupètes. Au bâtillard, quand on v'lèt dès pognons, èle a bèle toûr combiné sès-afêres. Èle a lès dus qui mèn'tent l'instruction, po lès names coûrts qui mon'tent èl stratosphère. Èt dji di tchambe là tot-au lèton. C'èst bébé qui vwèt dès pènards. C'èst bébé qui a... Ah, nos deûs, c'èst one bone afêre. Qu'a p'têt, il a l' bébé. C'èst mi qui l' grand fifi, c'èst on ami, ami. Insi bén qu' c'èst l' mèyeû qu'èle a tchûzi. On dit d'ici, on dit d' vin, on sét po, po lès dîre, èle n'a nén vî lès dîre, dîre ça pus mal. C'èst bébé qui vwèt dès pènards. C'èst bébé qui a... Qu'a p'têt, il a l' bébé. C'èst bébé qui vwèt dès pènards. C'èst bébé. C'èst bébé qui vwèt dès pènards. C'èst bébé. Qu'a p'têt, ah, nos deûs, c'èst one bone afêre. Qu'a p'têt, il a l' bébé. C'èst mi qui l' grand fifi, c'èst on ami, ami. Insi bén qu' c'èst l' mèyeû qu'èle a tchûzi. On dit d'ici, on dit d' vin, on sét po, po lès dîre, èle n'a nén vî lès dîre, dîre ça pus mal. C'èst bébé, c'èst bébé, c'èst bébé. Qu'a p'têt, ah, nos deûs, c'èst one bone afêre. Qu'a p'têt, il a l' bébé. Oyi, oyi, il è-st-å corant, c'è-st-on rapide, don. Mins poqwè n' volez-ve nin qui vosse fi divôrcêye? C'è-st-ine saqwè à l' môde, don, asteûre. Jamês, m'a-dj' dit. Mi fi a fêt ine fåte, qu'ènnè subihe lès conséquinces. Avez-ve compris? Bah, dji so tote bone, qwè. Èt mi qui n' va nin poleûr mi marier avou Bébé. Dj'a dit nèni èt nèni. Mi fi dimeûre voste ome, divant Diu èt d'vant lès-omes. Èt s'i n' vout nin m' hoûter, don, èt bin, dj'èl dèshèritêye. Oh! Ça fêt qu'i va-st-avu Loulou èt mi qui vont troter, po qu'on l's-arindje leûs-afêres. Èt èco, Loulou, èt Ratindez, don, Loulou, c'èst nin on covint, èt pwis c'èst sérieûs, Loulou, hin. Bin ça, Loulou. Dji n' discute pus avou vos, Loulou. Avou nos, Loulou. È nosse famile, lès pus-onèreûs. Ah oyi. Dji v's-a dit qui nos-avans treûs curés è noste åbe généalojique. Treûs curés. Avez-ve compris? C'èst l' volé d' toumer, on valèt dèl pus hôte brantche, ci-là. Ah oyi, mins i fårè tot l' minme bin in-arindjemint. Mins bon, dji v's-a dit qui dj' toûne. Ah bin, ça î èst, dji va toûrner come on campinêre. Non, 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 bin. Bin ça, Loulou. Ni v' tracassez nin, li timps arindjerè nos-istwéres. Oh, qué bon, dji v's-èl di. Vos m' riv'nez bin, mins vosse mame. Pouf, quéle bèle-mére! C'èst vrêmint... Vos roûvîz sûremint qui vos-èstez chal è m' mohone! Oh. Tot doûcemint, don, là, pace qui djusqu'à preûve dè contrêre, dji so li Madame Rasquin junior. Èt c'èst m' domicile, don, pace qui, ah oyi, ine feume mariêye deût légalemint habiter dizos l' teût conjugal. Bin ça, mi p'tite Loulou. Èt bin. Èt pwis, di tote façon, mi p'tit Bébé, alez on pô qwèri mi p'tite valise qui dj'a lèyî à l' récèpcion. Èt vos l' pwètrez èl pus bèle dès tchambes. Qui n' freû-dje nin, don, po vos, mi p'tit poyon. Vos savez bin qui c'èst mi vosse pitit crèton, èdon. Non, alez-î, Bébé. Bébé, on-î va, bébé là. Oyi. C'èst bébé, qu'a fét on problème. À nos deûs, c'èst ine bone-afêre. Qu'a fét on problème. C'èst bébé, c'èst bébé, c'èst bébé. On dit des filles, on dit des filles. C'èst bébé, bébé là. C'èst bébé, qu'a fét on problème. À nos deûs, c'èst ine bone-afêre. Qu'a fét on problème. C'èst bébé, bébé là. C'èst bébé, qu'a fét on problème. Èt bin, alez-î, adon, à l' police. Èt on s' veûrè bin, èle pôrè tchanter ça tot costé, qui l' djonne dame di l'ôtèl èst riv'nowe. Èt s'èle vout pèter l'istwére, don, à l' police, èt bin, dji lî fê on zikèt, pwis dji compte deûs-orèyes, èt bin, èle veûrè qui l' djonne dame dèl gargote èst riv'nowe. Di qwè? Mi mohone, ine gargote? Adon qu' nos-avans treûs steûles so nosse tièsse! Èt bin, si vos n' ployîz nin, èdon, bèle-maman chérie, èt bin, vos treûs steûles divêront dès steûles filantes. Ah, dji vôreû bin vèy! Bin ça, mi p'tite Loulou, ah oyi, alez-î. Tapez-lî so l' narène. Hê là, hê là, tot doûs, hin, tot doûs. Bin, ine munute, montez, c'èst d'vins 'ne munute. Ah oyi. Ah, alez-î bin vite, come dji v's l'a dit, avou lès p'titès valises. Ah oyi. Èl pus bèle dès tchambes, don, c'èst bin. Alez, alez. Ah, po vos, qui n' freû-dje nin, dji dîreû, l'afêre, mi p'tite Loulou. Vos roûvîz sûremint qui l' pus bèle dès tchambes èst rézèrvêye po moncheû l' curé, si vos nèl savez nin. Ah bin, c'èst vrêy. Pace qu'i fåt lî fé payî ine tièsse. Èt bin, vos lî dinrez l' pus lêde. Ah! Madame, quî... Moncheû l' curé. Oh, Signeûr, Signeûr, oh, mins, madame, mins, oh, Signeûr, oh, curé. Oh, po quî vos-èstez, hin? Oh, dji n' vis rik'noh pus. Nèni, alez-î, fèye. Nèni, dimandez ça à Houdini. Voilà, motus, alez, vosse tchambe, don, pace qui, pus curé, bin ça, c'èst nin vosse tchambe. Minute, savez, madame, pusqu'i n' fåt nin roûvî qui dji so-st-è m' mohone, don, mi, chal. Oh, mins Louis, ça, i fåt lî fé ètinde rêzon, non ? Rin a fé, mi p'tit bonome, dji creû, dji d'mane djusqu'a l' capitulåcion di bèle-maman. Dji creû qu'on s' va plêre. On curé èt minme in-èvêque, i n' fåt nin, ça, c'èst tot l' minme dès-omes come tos lès-omes, après tot, hê. Intrez, moncheû l' curé, dji v's-è prèye. Bonjour, bonjour à tout le monde. Ah, moncheû l' curé, nos-èstans binåhes di v's-acouyî, nos-avans bèzwin di vosse sinte bènèdicsion. Èt bin, dji v's-èl done, madame Rasquin. Et requiescat in pace. In saecula saeculorum, amen, spiritum. Moncheû l' curé, vos-avez ine bone tièsse. Ah awè. Vos bèvez bin. C'èst ça, vos l' vèyez, qui vout, hin. Ah, donc, qui vout l'afêre, i va todi bin, madame Rasquin. Bondjoû, savez. Bondjoû, savez, moncheû l' curé. Èt vosse fèye, qwè qu'èle fêt ? Ah, bondjoû, moncheû l' curé. Nos-èstans bin binåhes di v' riçûre. Ah, dji v's-è r'mèrcih. Bonès vacances. Mèrci. Mi, quand dji sôrtirai, c'èst po m'amuser. Ça n' fêt plêri à pèrsone, c'èst ène vraîye bone structure. Mi, quand dji dîré, mins mi, pou lès bârds, po, po lès bârds, qui c'èst vérité, mon Jules. C'èst la vérité, mon gars, qui toûne. Qué novèle, don ? Ah, mins, mins, oh. Eh, ma fwè, hin, mi. Èt avou totes lès djins qui sont-st-arivés, là, dj'a stu dwèrmi a 1 eûre å matin, ça, maintenant, hê, hê. Ine bèle afêre. V's-èstîz co vite djinné, savez, vos. Ah awè, èt vos, i-n-aveût quéqu'onk qui s' sèrît tot seûs, po r'lèver, dès bwès d'alumète po lès tinre å lådje. Alez, djans, c'èst tot, fwért, fwért. Dinez-m' on p'tit bètch, loukîz. Vos r'pass'rez tot d'in-ôte djoû. Va dîre ène saqwè. Djin.na solitaire, vos malûrs, avîz compris, c'èst l'èstin. Vos sièrs matinês dèl poussîre qui sèront lo pus divin. Vos promètes, alez, vos m'alez fé rîre. C'èst dès blègues, c'èst fini, tout l' monde. Djin.na solitaire, vos malûrs, fini, promèt, c'èst l'èstin. Vos-alez vite colibète sous la bruche brûlante. Djin.na pus d'èsse vos-alez fini, lès rîres, c'èst l'èstin. Djin.na solitaire, vos malûrs, avîz compris, c'èst l'èstin. Vos sièrs matinês dèl poussîre qui sèront lo pus divin. Vos promètes, alez, vos m'alez fé rîre. C'èst dès blègues, c'èst fini, tout l' monde. Djin.na solitaire, vos malûrs, fini, promèt, c'èst l'èstin. Ah, vola lès novèles. Oh, mins dj'a compris. Dispôy qui l' fameûs Bébêrt èst-arivé, vos-èstez tote candjèye. Èt i gn-a co l' Fidèle Mohon qui toûrnikêye åtoû d' vos. Ah, mins c'èst vrêy qui dji n' l'aveû nin vèyou. Dji n' so nin aveûle, parèt, mi. Tchut, li prumî qui m' fêt l' dimande divins lès régues, là, dji lî brotche so l' cwér, hin, alez. Mins po l' Fidèle Mohon, là, bèrnique, il èst marié, nèl fåt nin roûvî, èt lès-avanteûres, hin, trop pô por mi. Po s' marier, i fåt tot plin dès-êdants, èt dji deû dîre qui m' compte èn banque, mès frés, bin... Eh, èt ci-là, av' vèyou, èt lès mèyes qui v's-avîz èscroké å patron, wice sont-i ? Mins dji compte co bin risker on bon côp å loto ou å tiercé. Alez, alez, c'èst tos djeûs d' hazård, çoula. Vos-î crèyez co, oh, adon, dispôy, lûtez avou vos pîres, awè. Ou bin priyî, fé ine noûvinne, awè. Bin sûr. Mèrci bin, çoula. Loukîz. Oh, awè. Oh, on tchèke di 10 000 francs. Oh. Po l'ome dè tiercé qui n'a måy ègzisté. Oh, si madame saveût, mi lîvrèt. C'èst vrêy, qwè ? T'îrès passer tès vacances a Lantin. Ah awè, tot là. Ou bin, si lès canasses å p'tit markèt so s' souche. Vèyez, mi-z-agoûte. Hin ? Èt bin, dji lî creû, l'ôte, hin ? Ine noûrice, ine noûrice. Ah, volez-v' qui djèl dèye ? C'est dans la poche, hin. Alez, bon, asteûre, a noste ovrèdje. Dj'åreû co bin portant volou risker mi p'tit djeû avou l' Loulou. Mins il èst trop malin, parèt. Ah, ça. Adon, èt l' Bébêrt, hin ? Oh, i m' plêt bin, Bébêrt, i m' plêt bin. C'èst vrêy qui dji n' l'aveû nin vèyou. Mins quèstion di çou qu' c'èst d'istwére, là. Ah, i m'a dit qu' c'èsteût l' fré dèl djonne dame. Ah, li fré dèl djonne dame. Ah awè. Bin, t'ès dèl bone annêye. As-s' måy vèyou on fré qui tchouf'têye si soûr èt qu'èl rabrèsse èl hanète ? Hin, t'aveûs l' vuwe so quî ? Ça sint-i bon, bon, bon. Bon, awè, mins qui vous-s' dîre avou çoula ? Rin du tout, dji m' comprind. Bin, t'as dèl tchance, pace qui mi, dji n' comprind rin du tout. Mins c'èst vrêy, tant mîs våt. Célèstin, poqwè m'avez-v' dispièrté si timpe, don ? Ah, dji f'rè r'marquer bin polimint a madame qu'il è-st-a ponne 9 eûres èt qu' d'åbitude, èle si lîve a 9 eûres èt d'mèye. C'èst bon, vos-avez rèsponse a tot. Dihez, avez-v' fêt pwèrter li d'djuner a moncheû l' curé ? Ah, madame, dj'a bouhî so l' pwète, mins i n' m'a nin rèspondou. Por mi, i dwèm co come on binureûs, èt mi, dji n'a nin wèzou insister. C'èst bon, vos-avez bin fêt. Èt po l' djonne dame ? Ah, lèyîz-l' è påye, savez. Tant qu'èle dwèm, c'èst mi qu'a l' påye. Nèni, alez on pô vèy è l'ôtél s'on n'a nin dandjî d' vos chèrvices. Ah awè, ça c'è-st-ine façon come ine ôte di mostrer qui dj' djinne, parèt, hin ? Èt, dihez, po l' tièrcé, hin ? Vola. Ah awè. Alez, dji v' hoûte. Ça, plutôt pas. Mèrci. Èt si madame vout risquer s' tchance avou mi, li p'tit sudjèt n'èst nin lès-ôtes, ça vos èst d'ône compte. Vos pôrîz fé risquer vosse tchance èt d'mander ine bènèdicsion a moncheû l' curé, ca dji vin dèl rifé po 1000 francs. Kimint, vos l'avez r'fêt ? C'è-st-a-dîre qui dj'a atch'té dès lîves po djouwer 1000 francs avou nos-ôtes å tièrcé. Vos comprindez bin, on tièrcé parèy, on n' pout nin måquer. C'èst bon, c'èst bon. Dji vou co bin sayî on côp, mins c'èst l' dièrin côp. Vos-èstez sûr qui dj' va gangnî ? Madame, ossi sûr qui deûs èt deûs fèt cinq. È-bin. È-bin, dèdja lèvêye ? Èt vos, dèdja prète ? Dihez, Célèstin, nos djåz'rans d' noste afêre torade, èdon. Prindez vosse tins, madame. Dji va rèvèyî tot. Prindez vosse tins. Bondjoû, bèle-maman chérie. Bondjoû, mi p'tit bonome di cros. Qui mètez-v' là, don, vos ? Mins non, Célèstin, prinde on p'tit. Nèni, Georgie, èdon. Nèni, Georgie. Dj'a stu, dji v's-èl dîrè pace qui dji vou bin, dj'a stu al tchèsse. Al tchèsse ? Awè, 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 al tchèsse. Ah. Avou l' gård dè viyèdje, c'èst minme lu qui m'a d'né on fizik. Oh. Èt dji v's-a rapwèrté treûs robètes èt cwate fêzans. Come çoula, vos pôrez fé bon vinte avou vos pinsionêres, mi p'tite bèle-maman chérie. Li gård è-st-an trin d' lès d'moussî. Ah awè. D'abôrd, mi p'tite fèye, èst-ce qui vos-avez dè djibî ? Nin dès familiårités, come on dit è ç' moumint. Avez-v' vèyou kimint qu' vos-èstez fagotêye, hin ? Èt qwand on va al tchèsse, on n' mèt nin 'ne rôbe di swèrêye, èdon, bèle-maman. C'èst bon. C'èst pratique. Ah awè, mins si moncheû l' curé vis vèyéve, qui va-t-i dîre di nos-ôtes, hin ? Mins vos m' tapez so l' sistinme, avou moncheû l' curé par ci, moncheû l' curé par là. Après tot, c'è-st-in-ome come tos lès-omes, hin. Èt pwis, s'i n' mi vout nin vèy, è-bin, qu'i sére sès-oûy. Èt pwis, hoûtez, bèle-maman, dji v's-èl va dîre. I n' f'rè sûr nin l' hègne so mès robètes èt mès fêzans, pace qu'avou l' vinte qu'il a, i n' deût nin sûr djuner sovint. Ah, mins bon, qué bê payis, qué bê payis, quéle bèle matinêye qui dj'a passé. C'èst co bin, on m' dîreût qui c'èst chal qui l' bon Diu a fêt l' paradis so l' tére, qui dj'èl creûreû. Mins wice avez-v' situ ? Ah awè, nos pinsîs qui vos-èstîz d'vins lès brès' da Morphée. Oh, madame Rasquin, on sint-ome come mi ni dwèm nin d'vins lès brès' da Morphée, èdon. Tot timpe å matin, dj'a stu al prumîre mèsse. Adon, po r'haper l'êr, dj'a stu m' porminer al lizîre dès bwès. Èt la, dj'a vèyou ine djonne dame qui tchèssîve li p'tit djibî avou l' gård dè viyèdje. Vos-årîz polou v'ni nos d'ner on côp d' min, savez, moncheû l' curé. Vos n'èstez nin trop, vos n'èstez nin tchèsseû, parèt. Todi on côp, on fêt, dji tchèsse li må la wice qui dj'èl troûve. Mins, moncheû l' curé, avez-v' didjuné ? Oh, nèni, madame Rasquin, èt dji v' deû dîre qui dj'a-st-ine fin d' leû. Ah. Dji va fé monter vosse pitit d'djuner è vosse tchambe. C'èst ça. Dji va l' fé monter par Célèstin. Vinez on pô avou mi, p'tit poyon. Oh, qu'i sont binamés, bon, bon, hin ? Oh. Piède sès djèyes, on mèt, là. Mins dj'èsteû fêt, djans. Oh, pardon, pardon. Dji pardone, mi-èfant. Dji pardone surtout qu' ça va èsse vosse fåte. Mins savez-v' bin, awè, i m' vint djusse ine pitite îdèye. Mins qu'èst-ce qui... Si nos d'djunîs tos lès qwate chal al tére ? Oh, mins bone îdèye. Quéle bone îdèye, èdon. Ah, alèz, mès p'tits. Alèz, nos-alans d'djuner chal. So l' tins qui nos prindrans nos fwèces, dji v' racont'rè mès-èsplwèts d' tchèsse. Ah. Mins vos-årez bin l' tins a l'eûre po raconter vos-èsplwèts d' tchèsse. Vos-avez todi li mot po rîre, èdon, vos, bèle-maman. Sophie ? Awè, madame. Dihez, moncheû l' curé, vos 'nnè prindrez bin deûs, èdon, vos, dès d'djuners. Poqwè ? Vos-avez dèdja l'apétit côpé ? Nèni, savez bin, dj'a tot çou qu'i fåt è m' muzète, vèyez. Ah ! Loukîz bin. Dès pomes. Oh ! Mins moncheû l' curé. Èt vos d'mèlez, Sophie, èdon. Dès pomes, hin. Adon, moncheû l' curé, dj'a dè djambon. Oh, dè djambon, alôrs, hin. Oh ! Adon, moncheû l' curé, après, come vos l' dîrez, dès confitûres. Èt pwis adon après, moncheû l' curé, loukîz bin l'afêre. Oh, mon Diu ! Oh, mon Diu ! Awè, mins çoula... Oh, oh, qué délice, qué délice ! Li froumadje di Hêve avou dès viérs divins, hin. C'èst çou qu' dj'inme li mî. Avou ine bone tape di sirôpe. Adon pwis, mon pére, dj'a on tèrmos' di cafè. Èt adon, mon pére, ine bone botèye di Saint... Oh, Saint-Émilion ! Oh. Çoula, mon pére, c'èst po fé glèter lès-amigdales. Oh, i va dîre, p'tite tape. Alèz. Ah, ouais. À quoi bon Près dins nosse boneûr, ça tîre, qwand tot ça, c'èst parèy. Faut goûter ton Magnîz, savez, mon pére, magnîz. Todi, todi, hin. Dji creû qu'i n'åreût nin bèzwin di v' fé dîre bon-apétit. Oh, alèz, mon pére, ni v' tracassez nin, dji va todi ataker po l' djambon, mi, èt vos ossi. Volà. I n'a qu'a vos mète po d'vins, dji n' sé nin magnî l' såcisse. On-z-apèle çoula magnî, sins dote. Alèz, a vosse santé. Atinds, hin. Et voici le prisonnier de Souza. Nos-avans mèyeû qui l' cale. Nos-avans qué bon côp. Nos-avans mèyeû qui l' cale. Bon. On p'tit bokèt d' froumadje. Alèz, mon pére, vos-avez magnî vosse tåte ? Awè, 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 awè. Alèz, mon pére, pace qui vos-alez, hin. Èt mon pére, on va beûre on p'tit côp al botèye, asteûre. Seûl'mint, i fårè bin beûre al botèye pace qui dji n'a nin dès vêres, èdon, bon. Gostez-m' on pô çoula, vos m' dîrez dès novèles pace qui ci n'èst nin dè vin d' mèsse, èdon, çoula. Oh, mins vos savez, c'èst come ça qu'on-z-a-st-atch'té, ça, c'èst bon, hin ? Èh, bon, bon, ça va, hin ? Dè Saint-Émilion, c'èst co mèyeû qui dè vin d' mèsse, hin ? Ah, si c'èst bon, maman, si c'èst bon. Si dji saveû, mi, qu'on beût dè parèy è paradis, dji vou bin mori. Oh, si c'èst bon. Li grand-êr m'a drovou l'apétit, mi, mon pére, èt vos ? Magnîz, magnîz, mins... Magnîz, magnîz on såcisson è robinèt, hin ? Por mi, por mi. Mins por mi, hin, målureûs, hin ? Mins on n' va nin magnî tot çoula, hin, po dîner. Èt dès bons, hin. Ah, mon pére, dji saveû bin, mins dj'aveû pris ine bone botèye. Si dji saveû qui mès paroissiènes, lès vîlès bigotes, mètrît à cisse cagnote, hin, èh bin, dj'âreû d'atch'ter dès parèyes, pace qui... Vos m' riv'nez bin, vos, mon pére. Si tos lès curés èstît come vos, dji m' fê bèguène. Oh ! Ètes tot seû. Ah, mins ci n'èst rin. Por mi, vos-avez sûr'mint 'ne saqwî qu'a l'êr d' trover ène savouye, c'èst d'vins vos. Çoula, ci n'èst nin vos-ognons, hin. Oh, bin p'tit tout, hin, come vos, mins, fwârt, èst-ce qu'i sèrè divins gayoûle, lès-ôtes ? Mi bèle citwèyinne, à mi, fidèle, mètchante, dji fê mès sièrmints, vos-èstez l'amoûr. Minute. Dj'a roûvî m' såcisse. Oh. Come ça, Bèdjène. Oh. On-a l' dîner. Oh, dîs-oût, bidon. Oh, ine bwète di cigåres. On n'a pus. Oh. On-a dès cigarètes. Nos foum'rans eune torade. Alèz. Oh, tiercé. Oh. Oh. Vèyans, vèyans. Li 16, Soleil couchant. Li 8, Flemmard. Li hôsse, Tempête du matin. Bin, on-a noûrî, li ci qu'a djouwé çoula, c'èst sûr'mint tos mès soucis, c'èst lès treûs pus bês gårçons qu'on-åye måy vèyou å dépårt d'ine coûse. Dites-mi, vrêmint, quî ç' qu'a djouwé l' spèctåke compris ? Sôrtez, ah, Marguerite, vos-avez bin v'nou sacrer ? Ah, mins, vos savez, dj'èsteû m'nou vèyî si tot-èst d'moré bin è plèce, pace qui, vos savez, avou lès sudjèts d'asteûre. Dihez don, ci tiercé là, i n' l'avance par azård ? Non, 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 i fåt qu'i m' prinde trop pôrtchè por mi, don. Oh, tant mî våt, pace qui, avou çoula, vos-èstez sûr di trover so vos côp. Bon, vos-ignorez, parèt, bin, lès côps di tiercé. Ah, c'èst po dîre qui, mins, asteûre, c'èst lès treûs pus bês tocårds qu'on-åye måy vèyou å dépårt d'ine coûse. I fåt vrêmint èsse lèdjîr èl cèrvê po djouwer treûs vês parèys, hin ? Mins dji n'a rin di ça, vos comprindez. Ah, sûr'mint, çoula. Ot'tant dè d'ner sès mises å curé po passer bone sope, hin, don. Alèz, li 16, Soleil couchant, hin. Il a v'nou å monde qui vos djouwez, come on dit, al pop. Èt li 8, Flemmard, ah, ci-là, i fêt ine bièsse, non ? Ah, awè, awè, non. Lès-ôtes sont dèdjà å potô d' l'arivêye, qui lu, come on dit, c'èst ine vitèsse di croisière. Èt li hôsse, là, Tempête du matin, ci-là, hin, i s' mèt todi podrî lès-ôtes. Poqwè ? Pace qu'il a todi sogne dès corants d'êr. Oh, bin, dji n'è r'vin nin, mins dji saveû bin qu'i-n-aveût dès tas d'èmîs, si, mi l'aveû. Awè, si on djoû vos v'lez risquer on p'tit djeû, èh bin, i fåt dès consèys. Ah bin, Charlie, ci prézint. Awè, dji so todi là po rinde sièrvice. Èt non, èt dji fê rår'mint bèrwète. Ah, vos m' f'rez gangnî, vos gangnîz sovint ou tot l' tins ? Sovint, awè, c'èst bin l' mot. Awè, 2000, 3000, dji gangne, dji pièd, èt dji rinteûre divins mès fonds. Awè, èt dès rawètes avou. Awè, èt dji rinteûre, èt dji fê rintrer mès boules. Vos boules, dji n' comprind nin. Ah, mam'zèle, di rin, ènocinne. Mès boules, ça vout dîre, èh bin, qui dji fê dès gros bènèfices, don. Ah, c'èst vrêy ? Awè, c'èst vrêy. Oh, dji n' saveû nin, don. Awè, çoula, avou 2000 ou 4000, èh bin, dji so sûr, èh bin, dè gangnî l' gros pakèt. Oh. Awè, awè. Mins vos-èstez sovint vinnård, don, oh, moncheû Pépé. Oh, vinnård, awè, mins dj'a 'ne tècnique, awè. Awè. Èt si, hin, dj'a treûs d' bons djvås èl tièsse, don, awè. Awè. Èt minme, èl tièsse, èt dji lès-a notés so papî, hin. Awè. Awè, bin. Loukîz, dj'a li 6, èh bin cisse. Awè. Li 12, Rosée de mai, li 3, Picaillon, èt cisse, èt l'ôte, c'èst l' Magot assuré. Awè. Oh, vos-èstez sûr di gangnî dès mèyes èt dès mèyes ? Assuré, çoula. Avou 2000 ou 4000, dji gangne grand pakèt èt lès bilèts grand format. Mi, tot mèt bin lès potches come dès p'tits. Mins c'èst-impossibe, hin, ine afêre parèye. Oh, mins dji so là à vos djåzer d' tiercé, adon qui vos m'avez dit torade qui vos èt lès djeûs, c'èsteût bèrnique. Oh, mins dihez don, i n'a qu' lès-ènocints, don, qui n' candjèt nin d'îdèye. Awè, pace qui vos djåzez si bin, don. Qu'on s' sint so l'ipodrome. Mins, dîz, vos n' vèyez tot d' minme nin, là, quî ç' qui c'èst l' fameûs canular, là ? Nèni, c'èst mutwèt onk dès sudjèts dè tchèstê. Ci sèreût mutwèt bin l' Célestin. Ah, l' Célestin. Ah. Ça n' m'èware nin, qu'èst-ce qui s' passe, là ? Dîz, plutôt, il a dit, c'èst ça, å curé, pace qu'i va fé dîre ine bone pitite mèsse. Alèz, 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 alèz. Anfin, vos savez çou qu' vos-avez à fé, don, asteûre, awè, hin ? Bon, anfin, hin ? Bon, mins ça, c'èst là, dji n' l'a nin, non ? Mins, dihez, mins c'èst mi qui va rîre avou vos, à ç' côp. Ah, c'èst come vos volez, madame Rasquin. Anfin, vos savez çou qu' vos-avez-st-a fé, hin ? Bon, mins, ah, oui. Mins... Pace qui dji deû vèyî si c'èst ine arumèssance, dihez. Anfin, vos savez çou qu' vos-avez-st-a fé, mins, å r'vèy, dji n' vis-è di nin, hin, non ? Oui, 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 ça va. Alez. Fåt bin dîre, hin ? Ah, Célestin, avou vosse fameûs copleû. Dji n'a nin co gangnî ine clouche dispôy dès meûs, hin ? Mins çoula, ça va candjî. Ah awè, ça va candjî. Célestin ! Célestin, mi p'tit fi, vinez, vos. Mins dihez, madame, dji tèlèfone djustumint à Léon, l'ome dè tièrcé. Ah awè. I va èsse timps qu' vos prindez vos rèsponsåbilités, si vos volez gangnî l' pakèt d'min. Oh, mins dji djowe don, Célestin. À la bone eûre. Èt k'bin ? 2000, come d'ôrdinêre ? Nèni, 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 trop pô d' tchwè, don. C'èst djoû d' tchance, ça. Dji djowe don. È-bin, vos-avez rêzon. I fåt bouhî so l' fiér tant qu'il èst tchôd. Kibin ? 4000 ? È-bin, qu'i våye, 4000. À la bone eûre. Alez. È-bin, dji prind Tempête, là. Vos-alez gangnî l' pakèt, vos-alez ramasser l' magot. Ah, vos, lès champions di l'annêye. Dès champions, dès champions ! Dès poussifs, fåt-i dîre, qui sont tot djusse bons à rintrer d'vins lès boxes. Ah oui, avou dès parèys, dji so co rostèye, mi. Hin ? Li 16, Soleil couchant. Tot djusse bon po fé dès såcissons amon Derwa. Ah oui. Li Flemmard, i troûve si pwinte di vitèsse qwand lès-ôtes sont rintrés d'vins lès boxes. Èt lu ossi, Tempête du matin, i s'arèstêye å prumî côp d' vint. Savez-v' bin qwè, hin ? On l's-a noûri avou dès foyes di djote èt dès foyes di p'tits peûs. Mins madame, dji n' comprind nin. Naturél'mint qu' vos n' comprindez nin, mins qwand on n' comprind nin, on s' tint tranquile. Ou adon, si vos volez djouwer lès cracs, lîbe à vos. Mins savez-v' bin qwè, Célestin ? Vos-èstez li rwè dès cwèrnichons. Oh, madame ! Oh, madame, tant qu' vos volez ! À pårti d'oûy, c'èst mi qui dîrè kimint qu'i fåt djouwer. Avez-v' compris ? Vos djow'rez... Li 16, Soleil couchant. Nèni, vos djow'rez li 10, Invincible. Li 12, Rosée de mai. Èt li 3, Picaillon. Compris ? Mins, ah awè, dji vou bin, mins dji n' kinohe nin cès dj'vås-là. Oh, naturél'mint qui vos n' lès k'nohez nin, pace qui cès-là, c'èst dès cracs. Èt avou cès-là, Célestin, ah, dji va raveûr mès boules, parèt, mi. Ay, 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 ay ! Dji f'rè çou qu' vos m'avez d'mandé, madame. Madame va raveûr sès boules. Èt c'èst mi qui sèrè maboule. Ah oui, èt qwand dji pinse à vosse fameûs copleû, là. S'il a måy ègzisté, dihez-lî qu'i s' prèsse, qu'i s' dispêtche å pus-abèye. À bon ètindeû, salut, Célestin ! Ay, ay, ay ! Madame, raveûr sès boules, mi, maboule. Cès boules-là. Ah, vos-èstez là, Célestin. I v' va bin ? Ah awè, come on pout, mon pére. Vos n'årîz nin vèyou téke fèye so l' tåve... Lès boules da madame. Lès boules da madame. Mins qu'a-t-i, cist-ome-là ? Nèni, c'è-st-on lîve qui dj'aveû so l' tåve. Avou dès combinêzons. Di tièrcé. Di tièrcé. Il èst sûr'mint, i pièd' li... Nèni, c'è-st-on lîve avou dès combinêzons po fé dès-èscursions po lès-èfants dè patronèdje. Ah, po, po, po. Ah, dji creû qu' dji l'a vèyou là. Èt l'ôte, dji n' sé pus qwè. Il èst tot pièrdou. Il èst tot pièrdou, ci valèt-là. C'èst sûr qu'on lî fêt vîr bin côps lo brètchage. Il èst sûr'mint à l'ôbis. Vola, moncheû l' curé, vola. Ah, dji so bin contint. Hin ? Oh, målèreûs ! C'èst dès feumes totès nowes qui v' m'avez d'né là, hin ? Oh, èscuzez, savez, mon pére. Dji so macak. Dji n' sé pus wice qui dj' so. Ah ! ! C'èst la ligne dè z'ôtes, après vingt-deux heures, dji pènse qu'i gn-a ine galète. Mins Sufit, sufit, i va fini. Bon, il èst tchèrsé, lès djeûnes fîyes sont lèvées, i vont à l'ouwèst. Nini, a tchèl èscalade, madame, il a toûrné. Ça va, il faît bon, sufit, c'èst bon, on va y aller, la minette. Dji vou vos dîre on prétècse, li djin passe èst adoyeûs. Èt li va fé, c'èst bon, il èst, dj'a dû rèciter, sous la bone adjèce. Crèyez-m', mon djeûne fiyèsse, dji so pèyî tant qu'in pîsson. Fini lès complicâcions, lès djeûnes compagnon, èt à vos djins qui pènse, à Nini, pus d'on promèsse, li boneûr c'èst po pus tot. Èscuzez-m', moncheû, c'è-st-ine nûlêye d'orèdje qui m' passe divins l' tièsse. Èt qui n'èst pus co in-ôte. C'èst bin, mon pére, c'è-st-impossibe, vos n' sårîz rin fé por mi. C'èst come vos volez, c'èst come vos volez. Seûl'mint après-midi, vos-îrez fé ine pitite porminåde. Ah awè, moncheû. Èt po vosse må d' tièsse, dihez ine priyîre à l'oneûr di Diu. I n'a rin d' tél qui lès priyîres, crèyez-m'. Mins dj'a sogne d'ariver trop tård, savez, moncheû l' curé. Nèni, li bon Diu èst-étèrnél, il èst pus tård qu'in-ôte. Èt po vosse må d' tièsse, dihez treûs påtêrs èt treûs-åvés. Èt vos veûrez, vos sèrez soladjî. Mins anfin, mèrci dè consèy, savez, moncheû l' curé, mèrci, mèrci. Rapèlez-v' çou qu' dji v's-a dit. Treûs påtêrs èt treûs-åvés. Mèrci, moncheû l' curé, mèrci. Èt dîre qui mi p'tit djeû rotéve si bin. Il a falou qui Loulou èt s' Bèbêrt arivît, i m'ont stu macraler, hin, cès deûs-là. Dihez don, moncheû, i m' sonle qui vosse mame a dèdja fini. Ah, mins çoula lî passerè, là, don. Èlle ènn' a tofér so tot l' monde. Mins po l' moumint, c'èst surtout so Célestin. Ci-là, dji di, l'a trop bèle. Mins, dihez, tant qu'on-z-èst nos deûs, v'nez m' diner on p'tit bètch. Mins dihez, comint ça, vos vèyez, bon, vos savez, c'è-st-ine feume dè carnaval, don. Oyi, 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 mins c'èst quand minme li madame d'amoûr. Dji n' sé nin, c'èst sôrt. Mins dihez, Nini, on p'tit bètch, alez, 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 là. Nini, on p'tit bètch. Nini. Nini. Ah, c'èst l' bon Diu qui m'a fêt v'ni so bèl augure. I m' sonléve bin qu'i s' passéve ine saqwè pår chal qui n'èsteût nin normål. Oh, oyi, çoula. C'è-st-on payis d'Orléans, qu'i s' dote, dîreût. Èt qui trompe, èt pwète on pô d' bèle come on vî bouc. Èt alez, alez, alez. Ah, moncheû l' curé, qui va-t-i disqu'à vî, èt kimint va nin mî avou vosse tos'? Nin bin, m' fèye, dji m' mète on p'tit pô mî. Ah, vos savez, ça, qui dj' mousse d'iviér, non, vos n' volez nin aler trop timpe è paradis. Oh, si vos savîz çou qui dj'a co fêt, vos-èstez tél'mint si grand, oyi, èt là, crèyez-m', savez. D'abôrd, dj'a-st-a v' djåzer. Èt po çoula, i fåt bin vèy s'i n'a pèrsone chal. On n' deût nin ètinde nosse convèrsåcion. Anfin, mon Diu, moncheû l' curé, vos fez bin dès mistéres. On mistére, awè, mins on mistére. Achîyez-v' on pô al tåve. Ah, vos-alez hoûter ine confèssion, mon pére? Nèni, nèni, nèni. C'èst pus gråve qui çoula, m' fèye. Oh, pus gråve? Oyi. Qui va-dju dîre, don, mi? Èh bin, nos-avans stu è l'Italie. È l'Italie? Awè. Oh. Awè, l'Italie. Adon, quand vos-avez fêt vosse toûr di nôces è l'Italie avou Louis, il èsteût tot plin spitant come on mousquetaire. Oh, Louis, on vrêy volcan, tot feû, tot flame. Oh. Èh bin, volà çou qu'i fåt r'fé. I fåt r'fé vosse toûr di nôces èt aler vèyî çou qu' vos-avez vèyou, èt çou qu' vos-avez stu admirer, çou qu' vos-avez fêt, anfin. Awè, mon Diu, pourvu qu'i n' djåse nin à Louis, fåt qu'i n'åye nin à djåzer, ôt'mint, vèyez. Qu'èst-ce qui v's-arive là, don? Ah, non, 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 c'èst pace qui c'èst dès sov'nîrs qui m' riv'nèt tchèfî. Ah. Èt adon, bin, adon. Ah, bon. Ah, bon, vos savez, Louis, nos-avans dit djustumint, nosse toûr di nôces. Ah, non, non, tu m'en vas. Awè? Oh, ça, c'è-st-ine révèlåcion, ça, dê, moncheû l' curé. Di, mon chér, volà djustumint l'acteûr principål. Ah, bon, mins... Ça, moncheû l' curé. Ah, vos-èstez là, maman Rasquin. Èh bin, i-gn-a on cwårt d'eûre qui dji djåse avou vosse bèle-fèye di s' toûr di nôces. Ah, èlle a d'vou raconter dès bèlès-istwéres, alôrs. Oh, dji sé tot. Dji sé tot, wice qu'èlle a passé, çou qu'èlle a fêt, çou qu'èlle a stu admirer, çou qu'èlle a magnî minme. Ah, mins dji m' sovin, savez, i m'a minme sicrît dès cartes postales. Ah! À Naples, à Venise èt minme à Rome. Oh, èt il èst pôve. Èle n'a qui trover tot, hin. Qui d'hez-v' là, don? Qui babouyîz-v' là, don? Dji di qu'i-gn-a qu'i trovèt tot po fé l' toûr di nôces. Mi feume, èle fêt dès combines. Èt m' mame, èle fêt dès compôzicions inimaginåbes. Oh, oh. Ah, cès doûs sov'nîrs mi r'mouwèt l'åme. Oh, oh, qué toupèt! Louis, mi p'tit fi. Ah, oui. Sont-is binamés, po l' bon! Venise. Oh, Venise. Oh, c'èsteût bê. À gauche, n'aveût d' l'êwe. Èt à dreûte, bin, n'aveût co d' l'êwe. Èt l' batê, tos cès batês. Aïe. Èt pwis après, n'aveût Florence. Oh, Florence. Èt Naples. Oh, Naples. Voir Naples et puis mourir. Èt pwis après, mès p'titès fèyes sont v'nowes. Pa. Oh, pa. Pa. Oh, pa. I n'a pus d' parmèsan å costume. Oh, mi tièsse. Ah, i sont binamés po l' bon, hin. Oh non, il èst l' bon djoû, i-n-a... Oh, on lès magn'rè, hin, Madame Rasquin, on lès magn'rè. Madame, dj'åreû mèzåhe di vos quéquès munutes. È bin, mins dji v's-a fêt l' dîner. Djustumint, c'è-st-å sudjèt dè dîner, il èst broûlé. Oh là là, vos n'avez qu' tot çoula. Mins qui fåt-i fé ? Èt mins, Romain, là, bin. Oyi, a crahê, neûr come gayète. Oh, mins vos-avez vrêmint l' mot po dîre, savez, vos. Qui fåt-i fé, qui fåt-i fé ? Ni v' tracassez nin, Madame Rasquin, ni v' tracassez nin. Vos n'årez qu'a nos fé po soper dès macaronis à la bolognaise. Oh, à la bolognaise. Dès macaronis. È bin, qu'i vasse po dès macaronis à la bolognaise. Oh. Èt po rapèler l' toûr di nôces di nos djônes, hin, è bin, vos nos f'rez ine saminne di couhène itålyinne. Oh, mins quéle clapante îdèye, èdon, moncheû l' curé, qui vos-avez-st-avu là. Ah bon, vola, po d'min, èdon, vos nos f'rez ine grosse pizza, avou quéquès bonès botèyes di vin. Èt pwis po lès-ôtes djoûs, vos nos f'rez dès spaghettis, dès macaronis, dès cannellonis, dès raviolis à la pomodoro. Oh, èt mon pére, ci n'èst nin avou on s'-fêt rédjime qui vos-alez mêgri, savez. Dji n' vou nin mêgri, mi, m' fèye, dji m' pwète bin. Awè, moncheû l' curé, bin avez-ve roûvî qui c'è-st-après-d'min qui vos nos qwitez ? Çoula, oh, c'èst vrêy. Atincion, moncheû l' curé. C'èst vrêy, c'èst vrêy. Mins come dji veû qui vos-avez dèl ponne qui dji v' qwite, è bin, po v' fé plêzîr, dji va co d'mani ût djoûs. Ah, mèrci, moncheû l' curé. Bon, vos-avez bin fêt di v'ni. Si vos-alez bin dîre, ah, moncheû l' curé, c'èst sûr, dji v' fê confiyince. I fåt lès tchipoter, surtout po rézèrver lès momints d'avance. Si vos v'lez fé a Célestin, vos-alez vèy qui vos-alez fé. Èt nos mots itålyins, mets spéciaux, èt pwis tos lès Romins, raviolis, pizza, èt cetera. Bon, c'èst bon, c'èst lès vacances. Qui s' mèt dès botes, catastrofe, dji n' vou nin aler insi. Ah, vos lî mostrez sûr, å bout, å bout. Alez, alez. Nini, vinez on pô 'ne munute, s'i v' plêt. Awè, moncheû. Évidemment. Rèpwèrtez on pô l' platê èt apwèrtez-m' on côp d' min. Awè, èy, vos div'nez sot, sûr'mint. Alez, poqwè d'min, mins vos savez bin qu' c'èst po d'min, èdon ? Ah, dimin, Rémy èt lès vacancîs ènnè r'vont cåzî turtos, èt l' curé ènnè r'va d'min å matin. Awè, c'èst vos qu'èl dit çoula, hin ? Il èst v'nou po treûs djoûs, èt asteûre i n'a pus dwèrmou qu' chal, i plake come divins l' martchî. Ah, i-n-aveût ine ralonge là, ine saminne, li fameûse saminne itålyinne. Awè. Dj'a vèyou ç' maquetone tåli qui plake come dès macaronis. Awè, ine saminne, èt pwis ça stu deûs, èt pwis treûs, hin, èt come dji v's-èl di, i n'a pus dwèrmou qu' chal. Èy, mins on dîreût on détèctive, il èst toudis là où il ne faut pas. Mins asteûre c'èst décidé, d'ayeûrs, li djône curé qu'èl rimplace deût ènnè raler è s' porotche, èt ènnè r'va d'min å matin, i parèt qu'i prind l' prumî trin bleû d' 7 eûres èt d'mèye. Oh, awè. Nini, Nini, dji n'arive nin a mète li min so m' monte, vos n' savez nin wice qu'èle èst, vos ? Nèni, dji n' sé nin, mi, vos rigolez, mins wice qui vos l'avez mètou, hin. Mins qui rawårdez-ve po-z-aler vèyî après, don ? Awè, dj'î va. Èy, mins dji va so l' burau. Ah wè, dji m'ènèrve. Eh, Célestin, vos-alez ? Dji va mète on p'tit côp d' min, Nini. Ây, tot corant, là. Vos fêrez vos-ôtes come on, hin. Dihez don, vosse fameûs copleû là, c'è-st-on timon qui n'aveût pus dès-îdèyes, dès bonès-îdèyes. Èt il èst pris d' coûrt, èt vola. D'ot'tant pus qui vos v'nez d' gangnî 950 000. I s' dimande minme wice qui vos-alez coriger sès prévisions. Ah, mins c'èst tot çou qu'i m'ont, météo èt tot çoula. Èt pindant l' nut', ça m' va so l' tièsse, vèyez-ve. Vos n'avez nin dès vûsions, portant. Ah, mins dji veû bin qu'i-n-a dès vûsions. Ah wè, dj'îreû on djoû d'vins lès studios, èdon. Sins qwè, qu'i fêt tchaleûr è m' tchèstê. È m' tchèstê ! Dihez don, qui m'a foutu dîre çoula, don ? Ni m'avîz-ve nin dit on djoû qui l' tchance pôreût toûrner ? Èt bin, c'è-st-arivé, parèt. Madame, Madame, i-n-a vosse fèye qui v' dimande, c'èst urjant. Madame, qui v's-arive-t-i ? Voilà, come ça. Ah, mins c'èst l' seûle qui l'a vèyou. Mais quand on voit un petit bébé, tu prends le bureau, non ? Eh bin, ça î èst, ça sufit, nos pårlans là. Qui m'a dit ça à côté ? Ah non, i dit, c'è-st-ossi bin à la plage. Alez, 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 vos-èstez goyèt. Qu'èst-ce qui v's-avez fêt asteûre, hin, ci ? C'èst l' patron, l' baron Renaud Delmorand, c'èst s' costume, i mèt po s' marier. Alez, qui fêt trop grand. Alez, alez. I v'nèt co rigoler, acoûtez l' ploye, èdon, mi dji di bin çou qu' vos-èstez. Nini, alez on pô fé on p'tit toûr po vèyî si tot sèrè prèt'. Vos-alez dwèrmi. Tinez, mins ôtes, dji n' so nin vrêmint là. Dji n' vou nin aler so vosse plèce, bon. Avez-ve compris ? On pout lî r'dîre tot. Ah wè, Seigneur, qui fêt dès boules. Ah wè, èt c'èst s' cèrvê qui fêt dès boules. Dîre çoula, c'èst po fé v'ni l' curé. Oh, eh bin, si c'èst po fé v'ni l' curé, èle djowe carémint bin l' comèdèye, pace qu'èle djowe çoula come ine grande, savez. Ah, di tote manîre, por mi, il èst l'eûre d'aler dwèrmi, hin. Èt dihez, ni roûvîz nin, dji compte sor vos, hin. Dji droûve li pwète, èt vos v'nez mi bôrder on p'tit pô. Ah wè, vos bôrder, dji vou co bin. Mins an fêt d' tchanter, nèni, hin. Oh, poqwè ? Mins pace qui dji n' tchante nin bin, hin. Ah, mins si, dji mètrè dèl wate divins mès-orèyes. Oh, oh ! La dure loi d'être une star. Eh bin, kimint, vos n'èstez nin co è vosse bèdrèye ? Mins nèni, dji n' so nin co è m' bèt'. Èt c'èst d' vosse fåte, hin. Ah wè, c'èst madame qui m'a d'mandé dè v' ratinde chal pace qu'èle vis vôreût bin djåzer, èle vis ratind è grand salon. Eh bin, alez dwèrmi, èt qwand dj'årè fini avou madame, dji v's-îrè tchanter ine romance. Ah wè, alez, bê coquèt, vos r'passerez d'vins l'ôte salon, hin. Nini ! Qwè, l'ôte salon ? Eh, c'èst qwè, lès maris, ah wè ? Oh, mins come vos-èstez candjîye dispôy li fameûs Bèbêrt Richard. Davance, c'èsteût mi qu'èsteût tot. Èt asteûre, dji n' so pus rin du tout. Èt li p'tit hôtél qu'on d'véve prinde èssonle ? Eh, djåzez-è di vosse pitit hôtél. On dîreût on batê èl timpèsse qu'a fêt naufrâje. Ah wè, mins vos veûrez, qwand l' curé sèrè v'nou, èt bin, çoula îrè mî. Ah, pace qui vos d'hez qui c'èst lu ? Mins c'èst sûr, c'èst lu. Kimint polez-ve pinser, adon, qui l' dame troûve tofér tos lès bons numèrôs èt qu'èle gangne chaque côp å tièrcé ? Adon qui, qwand mi, dji m'ocupéve di sès-intèrêts... Oh, di sès-intèrêts ! I fåt dîre ça avou tot, t'as toumé qui là, c'èst l'intèrêt. Ti n' rintréves måy insi lès bultins. Hin ? Èt qwand èle djowéve, qwand il èst rintré, ti djowéves, dji v' fê pèter lès grands pîres. Qwand minme, c'èst totès tchôses qui l' patrone n'arivéve pont. Ti n' pous nin m' fé creûre qu'on-z-aléve inscrîre on comèrce a nosse nom, hin ? Alez, vos veûrez, qwand l' curé sèrè v'nou, èt bin, dji so sûr qui l' tchance toûnerè. I t'a bin k'nohou, pace qui tot çou qu' s'a fêt, c'èst d' l'èscroquerèye. L'èscroquerèye, vos loukîz d' trop près, hin, bêcôp trop près. Sèrvîz-l' au taligon. Si vos v'lez èsse impôrtant, i n' fåt nin loukî d' près. Èt Tonia, c'èst bin ine feume, c'èst bon po lès couyèts. I faut pou lès saveûr truquer èt compter so bone tchance. Qui so seûr qu'i rèyussirè, c'èst come si c'èsteût fêt. Qui v'leut dèdja, nos-ôtes, ène grosse galète. Qui v'leut dèdja, à nos, nos p'tits toubas. Qui v'leut dèdja, li, li, sèré complet. Qui v'leut dèdja, nos, mins qui lès p'tits plats. Mins si dji di à Rosette, dji di, c'èst l'Èspagne, qui n'èst, qui n'èst volé, à mins, à mins, c'èst l'Èspagne. Qui v'leut dèdja, li, râdjî, à grosse galète. Qui v'leut dèdja, sèré bèle come on va. Qui v'leut dèdja, li, sèré complet. Adon, dihez, l'astrologue ? Oh, c'èst bon, i va aler. Dji m' r'têye. Nané, Nini, çou qu'i vout dîre ? Ah oyi. Célestin, Nini, i v's-a rin dit ? C'èst bon. Alez dwèrmi, nos-ôtes. Tot l' monde èst rintré, madame ? Ah oyi, à pårt mi, si dj'î pinse. Èh bin, bone nut', madame, insi. Èh bin, mi ossi, tot d' swite. Oh, mon pére, c'èst vrêmint anoyeûs qui vos nos qwitez si mére. Qui volez-v' qui dj' fêsse ? Tot-a-fêt çou qu'i fåt. I fåt bin qu' dji r'veûse mès p'tits vîs, mès parwèssyins. Mins i-n-a tot l' minme ine saqwè qui dj' so fwért contint. C'èst qui dj'a polou racomôder on manèdje, non ? Ah, po çoula, po-z-èsse racomôdé, il èst bin racomôdé, oyi. Ah, mins i-n-a tot l' minme ine saqwè qui m' toûrminte. Awè ? C'èst qu' vos n'èstez co todi qu' vos deûs. Ah, pace qui vos trovez qui c' n'èst nin assez po fé ine cope ? Alez don, alez don, alez, çou qu' vos d'hez là. Dj'èspére bin qui po l' prétins qui vint, vos m' sicrîrez ine pitite carte m'anonçant ine grande avinteûre, ine saqwè d'ècsèpcionél. On futur batème. Atindez, vos m' l'avez promètou, hin. Awè, mins dj'î tûse, savez, mon pére, dj'î tûse. Èh bin, mi fèye, dji so là, come ça s' dit. Pardon ? Ah, vos m' priyîz, pace qui vos m' priyîz, hin. Ah, vos m' priyîz. Èt qwand dj'îrè-st-à Rome, ine fèye arivé tot près d' Sint-Pîre, dji f'rè ine noûvinne por vos. Ine noûvinne ? Bin, c'èst vrêmint l' mot qu'i fåt dîre. Ah, qui veû-dje, come on rèyon d' solo qui vint dîre bondjoû, mi pére. Awè, bin, c'èst sûr, lès rèyons, lès yèsses, mon pére. Ah, dji n'è pou rin, dji n'è pou rin. Oh, todi so pîd, bèle-maman ? Ah, mins dji n' sé nin çou qu' dj'a, dji n' såreû aler dwèrmi. Èt pwis, dji so v'nowe vèyî si l' courant n'aveût nin arèsté l' congèlateûr, vèyez. Ah, mins vos tûsez vrêmint à tot, madame Rasquin. Awè, moncheû l' curé, mins i fåt creûre, èdon, qu'i-n-a, vos dîrîz, èdon, lès tchèts, i m'ont magnî po 3000 francs d' rosti d' vê. Lès tchèts ? Awè, awè. Lès tchèts. I-n-aveût sûr ine trûlêye di marcous, hin. Awè. Èt lès rostis n'ont nin stu pièrdous po tot l' monde. Awè. Èt çou qui m' tracasse li pus, c'èst, èdon, moncheû l' curé... Awè. C'èst qui dj'a ine pitite cinse à Augwî. Awè. Il èst todi en trin dè djèmi. Li solo a broûlé sès dinrêyes, li plêve a fêt poûri totes sès crompîres, sès vatches sont-st-à sètch, i m'a-st-avou, anfin, ç' pignon-là, hin ? Èh bin, dji l'a stu trover, mi, vosse locatêre, ah mins awè. Qwand çoula ? Bin, nin pus tård qu'oûy å matin. Èt dj'a toumé à l'îdèye pace qu'ine di sès trôyes vinéve d'aveûr 12 pitits cossèts. Awè, awè. Èt i vikèt, lès 12 ? Come vos èt mi. Bah, ça, on l'a r'vènu, mins chaque côp qu' dj'a v'nou, dji n' sé nin, qu'i-n-a ine minimité qui s'a sofoqué. Awè, mins avou mi, çoula n' prind nin. Adon, dji lî a dit qui dj' vêreû di tins-in-tins lî dîre on p'tit bondjoû, come lès contrôleûrs dè tins dèl guére. Oh. Il a bin compris, i m'a payî tot çou qu'i d'véve, èt il a minme situ d'acwérd dè payî ine pitite ôgmintåcion di 5 %. Ah, mins on rapace come çoula, come dji v's-a dit. Oh, mins moncheû l' curé, c'è-st-on miråke. Mins madame Rasquin, n'a dès miråkes qu'à tot. N'a dès miråkes qu'à tot, madame. I fåt mète lès pîds d'vins, bèle-maman chérie. Ah, vos polez dîre qui vos-avez-st-ine bèle-fèye à l' hôteûr. Oh, çoula, vos l' polez dîre, moncheû l' curé. Oh, awè, çoula. Èt asteûre qui dj'a r'mètou l'ôrlodje à l'eûre è manèdje di vos-èfants, èh bin, dji m' va r'sètchî. Oh, qui l' bon Diu v's-ètinde, moncheû l' curé. I m'ètindrè, il ôt pus clér qui mi, madame Rasquin. Oh, awè, èt si c'èst mi p'tit deût qui m' l'a dit, hin, dj'ènnè so nin sûr, mins di chal pô d' tins, vos-alez-st-avu on grand évènemint è vosse famile. C'èst nin vrêy, çoula. Ah, c'èst qu'i n'åreût rin d' pus bê. Vos-alez div'ni grand-mére. Oh, mins non, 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 moncheû l' curé. Mins i n'a rin d' pus bê divins on manèdje qu'on s'inme bin. Oh, mins non, non. Èt d'abôrd, on manèdje sins-èfants, c'èst come on djårdin sins fleûrs, madame. Èt, mins dji n'ô pus trop clér, savez, mi. Dji n' sé nin, mins por mi, on d'vint soûrds tos lès deûs. Ah, chéri, mon pou, dji m' va k'fèsser. Oh, bin, va dins l' maison. Ah. Qu'èst-ce qui c'èst ? Qu'èst-ce qui c'èst, don, Célestin ? Ah, madame, loukîz, mins tot pwète a creûre qui c'è-st-on p'tit poupå. Oh, tu peux baisser, non, non, au vélo, hin, èt non, c'èst... Oh, c'è-st-ine pitite crèyature dè bon Diu. Mon Diu, don, qu'il èst bin fêt. Mins di wice vint-i ? Dè trin d' mèye-nut', madame. Oh, dji n' sé, mins èstez-ve sô ou èstez-ve sot ? Lès deûs, madame. Dè trin d' mèye-nut' ? Oh, bin, Célestin, vos-èstez ossi clér divins vos-èsplicåcions qu'ine nut' di brouliård. Awè, don, Célestin. Èh bin, dji n'è pou rin, moncheû l' curé, mins l'ome qui l'a-st-apwèrté m'a dit qu'i n' voléve nin èsse li pére nouricî di cist-èfant-là. C'èst s' crapôde qui l'a wårdé a l'ôtél. Èt i parètreût qui c'è-st-ine cèrtinne Louise Rasquin qu'ènn'a 'nn'alé, qui l'a lèyî là, èt qu'ènn'a 'nn'alé sins lèyî nole trace. Ci sèreût Louise qu'åreût fêt 'ne parèye, ci sèreût m' bèle-fèye qu'åreût fêt çoula ? Dji n' m'imadjine nin ine afêre parèye. C'èst çou qu' l'ome m'a dit, madame. Célestin, mi vôrîz-ve bin lèyî quéquès munutes avou madame Rasquin, s'i v' plêt ? Dji vou bin, moncheû l' curé, mins qui fåt-i fé ? L'ome m'a bin dit qu'i d'véve beûre totes lès 3 eûres. Bin, dihez, mins, bon, parèy, dji v'neu, hin. Awè, don. Èt dj'ènn'a co, èt lès Dj'åreû fêt lès crosses èt m'a tié, m'a dit dwèrmi, amon dj'åreû bon. Amon dj'åreû bin fêt, èt pwis la complicåcion, dji m' va mète å chômèdje, c'è-st-ine situåcion. Awè, c'èst bon, dji m'ènnè va-st-ocuper, mi. Vos savez bin qui Célestin a dit qu'i lî faléve diner l' biberon totes lès 3 eûres, èdon, madame ? Awè, moncheû l' curé, mins i-n-a-st-on mistére, èdon, là... On mistére ? On mistére ? On drame, volez-ve dîre. Vosse fi lêt trop sovint vosse bèle-fèye tote seûle. Èt vos savez, lès tèntåcions, èt ine eûre d'ègarèmint, èt li feume glisse, èle glisse, èle glisse. Èt pwis èle tome è pètchî. Awè, mins qwand m' fi va saveûr çoula, quéle afêre, hin ? Mi qu'èsteû si binåhe d'aveûr rac'môdé on manèdje. Èt asteûre, volà qu'i m' tome ine pane so l' tchèsse. Èt qwand dji di ine pane, madame Rasquin, dji so co bin binamé, pace qui c'èst cåzî trop honteûs. Trop honteûs. Qui va-dj' dîre don, mi, asteûre, hin ? A m' fi don, hin ? Ah, vos n'avez qu'a lî èspliquer. Vos-èstez ine mame, vos savez mî djåzer avou vosse fi qui mi. Awè, moncheû l' curé, mins m' fi, on n'èl lome nin Joseph, èt çoula, ça n' si fêt nin qwand minme par corèspondance, èdon. Mins vos savez, ine feume, èt on pô dès tèntåcions, on-z-èst vite èvôye, lès-ègarèmints, madame. C'èst bon, c'èst bon, dji va sayî di m'arindjî avou lu. Savez-ve bin qwè ? Awè. Dji lî djåz'rè mi-minme. Èt dji lî dîrè qu'i deût pardoner come Jésus a pardoné al feume adultére. Oh, c'èst trop, hin, c'ènn'èst trop. Hin ? Oh, madame Rasquin, quéle bètîse qui vos fez là ? Dji v' dimande pardon, moncheû l' curé, mins dji so tote pièrdowe, mi. Oh, madame Rasquin. Volà, qwand èle s'arindjît, on va là... Ni brèyez nin trop reûd, mès p'titès fèyes, ni brèyez nin trop reûd. D'a quî èst-ce don, ci bê p'tit poupå-là ? Èt vos mi d'mandez d'a quî qu' c'èst, don ? Ah bin, mon pére, dji n' so nin fwète divins lès-ad'vinas, savez, mi. Poqwè riyez-ve, don ? Oh, c'èst moncheû l' mayeûr qui m'a d'mandé dè raconter ine bin bone. Bon, bon, èt pwis dji v's-èl raconte. C'èst l'istwére d'on cocu. Ah, mins dji n' vou nin lès-afêres insi, mi. C'èst vrêy, ça, c'èst vrêy, ça, bin awè. Èh bin, ènn'a bin dès mistéres, chal. Mins d'a quî èst-ce, ci p'tit poupå-là ? Èt vos l' dimandez ossi, vos ? Bin. Savez-ve bin qwè, Louis, vinez avou mi. Nos-îrans fé on toûr disqu'å Vî Molin. Èt dj'a-st-a v' djåzer sérieûs'mint. C'è-st-in-èfant qu'on-z-a-st-apwèrté. Awè. Dji vin dè v's-èspliquer. Å trin d' mèye-nut'. Èt i fåt lî d'ner a beûre totes lès 3 eûres. Vos comprindez bin qu'ine afêre parèye, i fåt qu'i s'èsplique, èdon ? Dihez don, mins qui s' passe-t-i ? Ine pane, ine novèle pane qui nos tome so l' tchèsse. Dihez, savez-ve qwè ? Mins alez, vos, avou cist-èfant, hin ? Awè. Ah bin, là, bin, bone mi fâce, i n'a qu' mi qui n' sét rin. Mins vos savez bin, savez, moncheû l' curé, c'è-st-on voyadjeûr, qui va-t-i raconter ? Mistére èt boule di gôme. Mins çou qu' dji sé bin, c'èst qu' nos-avans pô d' tins po nos-èspliquer. Dji vou bin tot çou qu'on vout. Mins li p'tit, là, d'a quî è-st-i ? Bin, li cisse qui Louis aveût marié i-n-a 5 ans di chal, li fåsse Louise Duval, madame Rasquin. C'èst nin vrêye. Siya. Ça fêt qui cisse gårce-là m'a fêt in-èfant. C'è-st-in-ome qui l'a apwèrté chal, tot d'hant qu'ine famile aveût d'hindou à l'ôtél, èt èle aveût inscrît li p'tit so l' rédjisse di l'ôtél, tot d'hant qui c'èsteût l'èfant da Louise Duval Rasquin. Awè, èt avou noste adrèsse co bin. Èt l' curé, lu, l'a crèyou. Awè, dispôy qu'il è-st-arivé, on n' dit nin tant qu'il èst bout, hin. I pinse minme qui v's-avez fêt pwèrter dès cwènes à Louis. Ah, mins là, si c'èst come ça, c'èst trop fwért. Dji lî va dîre tote li vèrité. Oh, bin, dji vou bin. Ah, bin, c'èst sûr, hin. Por mi, fini vos comèdèyes, dji n' vou pus lèyî rôler. Crèyez-m', l'istwêre èst bin filèye. Awè, dins l' vîye, dj'ènn' a stî, fini dè rîre, pour mi, faut pa lî dîre, tant pis, faut pa qu'on rîre, faut qu'on rîre, tant pis. Por mi, fini vos comèdèyes, dji v's-è Tant p'tit istwére, èt tant p'tit amoûr. Dji m'a fét bâti, èt moncheû l' curé, mi m'a dit qu' ça n'èsteût rin. Quand i va savu, li fé molacu, li fôra tranquille, ça n'èst pus. Quand mi finirai m' comédêye, dji mi fou. Lèyîz rôler, crèyîz-m', istwére dè m' filèye. Ah oyi, bèle-fîye, dj'ènn' a stasi. Èt fini dè rîre, vos mi, vos polez dîre, vos fîz, vos, vos combinez, sont co-z-on-dî manquîz. Quand mi finirai m' comédêye, dji m' sèra r'dit, c'èst fini. Ça fêt qui moncheû l' curé va m' prinde po 'ne rôleûse. Adon, quéle combine, mi dji so blanke come dèl nîve. Awè, mins hoûtez, nos nos comprindans, on va foû. Hoûtez, qwand ine afêre insi arive à 'ne feume d'ovrî, don, èt bin, on dit qu'èle a fêt pwèrter dès cwènes à si-ome. Ine bordjeûse, on dit qu'èle a trompé si-ome. Èt ine feume di nosse rang, on dit qu'èle a-st-avou ine avinteûre. Èt on n'è djåse pus. Awè, mins ine avinteûre come li cisse qui nos-avans po l' djoû d'oûy mi fêt tûzer à m' risètchî å pus-abèye. Oh, bin, vos n'avez qu'à dîre à moncheû l' curé çou qu' nos-avans fêt l' prumî djoû, èt bin, vos l'avez sètchî. Awè, si ça va insi, nos-èstans èl trape totes lès deûs. Awè, qwand i va savu li vèrité, quéle afêre por mi ! Bin awè, èt tot prindant çoula sor lèy, hin, èt bin, i va m' prinde po 'ne rin-du-tout. Oh, mins vos savez, si fré, i trouv'rè dès bèlès-èscuses, èdon. Èt Louis, don, li pôve valèt, qui m' va-t-i prinde d'afêre ? Bin, vos savez, dji m'ènnè tchèdje. Èt bin, ça va. Èt si vos savez qui ça s'arindje, èdon, èt bin, vos veûrez, tot s'arindje. Bin awè, dji vou bin. Mins li mèyeû d' tot po nos-arindjî, c'èst di nos lèyî d'vôrcer. Èt bin, c'èst çoula. Si vite qui moncheû l' curé sèrè-st-èvôye, èdon, èt bin, nos nos-arindj'rans. C'èst vrêye, vos n' mi baltez nin ? Nèni, dji n'a qu'ine parole, vèyez. Ah, qui va-dju dîre å curé, don, bin sûr ? Oh, mins c'èst malin, c'èst po fôrdjî on roman, èdon, awè, on dit bin ça, qwè. Bin awè, c'èst çoula, dji lî va fé ine compote qu'i n' s'î r'trouv'rè pus, hin, don. Awè, c'èst çoula. Èt pwis, dji va-st-aler mète l'èfant, èt surtout, awè, èt pwis, dimin å matin, dj'îrè trover l' police. Vinez, mi p'tit fi, mi p'tit mamé. Vinez, i-n-a à beûre. Awè, don. Èt l' ci qui m'åreût dit å matin qui dj' sèreû mére di famile al nut', dji l'åreû pris po on sot. Vos-èstez tote seûle ? Mins awè, m' bèle-mame è-st-alêye mète dwèrmi li p'tit. Mi p'tit. Mins k'mint avez-v' fêt çoula ? Mon pére ! Mins vos m'avez d'mandé, vos, mon pére. Mins k'mint alez-v' dîre ciste èspéce di conte à voste ome ? Oh, mins ça va aler tot seû, mins çoula, dji va lî dîre qui les absents ont toujours tort. I m' sonle qui vos n' rigrètez wêre vosse fåte, vosse grande fåte. Bin, hoûtez, mon pére, vos savez, mi, dj'èsteû tot l' tins chal, tot seû, èt mi là, tot seû. Adon, i n' mi v'néve pus trover, mins c'èst qu'i-n-aveût dès trins, èt c'èsteût co dès-èsprès. Èt dès-èsprès. Adon, moncheû l' curé, on djoû, on sultan, on sultan, i voyageait incognito. Il aveût lèyî è s' payis 40 feumes di s' harèm. Adon, on djoû, à l'ombre des palmiers. Dès palmiers au Thaïlande ? Awè, mins c'èsteût dès tot p'tits palmiers divins dès pots so 'ne ètajére. Po quî m' prind-on ? On vî gaga ? Èt vos pinsez qui dj' va-st-avaler ine parèye ? Ah, mins mon pére, c'èst dès-istwéres d'amoûr, èt vos n'î comprindez rin. C'èst vrêy, c'èst vrêy, dji n' comprind rin du tout. Dji so d'm'nou bêcôp trop vî qui po comprinde li djônèsse d'oûy èt lès novèlès djènèråcions. Ossi, dji m' va r'prinde mès clics èt mès claques, èt dji m'ènnè r'va bin vite è m' viyèdje ritrover mès paroissiens qui m' rawårdèt. Oh, awè, çoula. Vos-avez roûvî, m' fèye, vos-obligåcions dè marièdje vis-à-vis d' voste ome. Oh, vos savez, mi, mon pére, lès-obligåcions, lès d'vwêrs, dji lès-aveû minme roûvî qwand dj'aléve è scole, savez, mi, mès d'vwêrs. Mins poqwè avez-v' fêt rim'ni l'èfant chal incognito ? Bin, dis donc, c'èsteût pus facile qui dèl mète divins mès valîses, hin, mon pére. Oh ! Incroyable, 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 incroyable. Comme Jacques Martin à la télévision, incroyable mais vrai. Ah, dji so d'm'nou trop vî, m' fèye, dji v's-èl di, dj'ènnè r'va-st-è m' viyèdje. I-n-a quéquès-eûres di chal, i m' dihéve : li curé a bin fêt dè m'ni. Mins asteûre, c'èst tout d' swite. Po vosse bèle-mére, c'è-st-ine bagatèle. Po vos, c'è-st-ine pitite istwére. Èt po voste ome ? Oh, mins n' tracassez nin, savez, i m' donrè pardon. Adon tot l' monde sèrè contint. Awè. Èt mi, dji m' sintireû pus à mi-åhe. Pace qui po dîre, i sont èspåwtés chal. I n'a pus qui roule, qui roule. I fåt qu'èle va voler, mon Diu. Qué baraque, don chal, qué baraque. Èh bin, dji m'a mètou 'ne bèle sipène è pîd. Qui va-dj' fé, don, mi, asteûre ? Dji so-st-è brouliård, èt dji n' sé nin minme kimint dji va-st-ènnè sôrti foû. On veûrè bin. Oh, madame, vos-èstez là. Mon Diu, Nini, wice alez-v', don, vos, è rôbe di nut' ? Èh bin vola. Vos-alez à on p'tit rendez-vous ? Awè. Èt don, c'èst çoula, vos-avez on p'tit rendez-vous. Èh bin, awè, c'èst çoula. Savez, à propôs, madame, dji vôreû bin v' dimander on p'tit consèy. Alez-î, i n'a pus rin qui såreût m'èwarer. Bon, èh bin vola, dispôy on moumint, Célestin, mi èt Célestin, anfin, vos m' comprindez, èdon ? Awè, non, bon, dji comprind qui dji n' comprind rin du tout. Mins don, dji prindéve Célestin po on dwèrmou, on djalé. Oh, çoula, nèni, on s' pèrmèt, c'èst vrêy. Mins anfin, i m'aveût tot l' minme promètou di nos marier, di r'prinde on p'tit comèrce. Mins c'èst bin, çoula. Mins alez-î, mi p'tite fèye, riprindez on p'tit comèrce avou Célestin. Awè, mins vola, torade nos n's-avans disputé. Oh. Awè. Èt po nos racomôder, dji lî aveû promètou di l'aler r'trover è s' tchambe. Èh bin, alez-î, alez-î, èt racomôdez. Awè, mins l' tchambe d'à Célestin è-st-à costé dèl vosse, vos n'avez nin mèsåhe dè sôrti d' l'ôtél po l'aler r'trover. Qu'èst-ce qui çoula vout dîre ? Mins awè, mins djustumint, po l' rinde on p'tit pô djalot, djalot, dji vou dîre, hin, po l' fé zûner, èh bin, dj'aléve ritrover mi deûzinme prétindant è l'anèxe. Qu'èst-ce qui çoula vout dîre ? Dj'a sogne dè må comprinde. Quî èst-ce, ci deûzinme-là ? Èh bin, c'èst Bébert. Hin ? Awè, vosse fré. Qwè ? C'èst l' vrêy ? Dji n' sondje nin, don, mi, portant. Qui c'èst ? Bin, dj'a mutwè avou twért di v's-èl dîre, c'èst vrêy qu'ine feume di tchambe come mi, div'ni l' bèle-soûr d'à madame... Ah, pace qu'i v's-a promètou l' marièdje ? Nin tot-à fêt, mins anfin, i m'a tot l' minme dit qu'i m' troûv'reût on p'tit job à Ostende. Awè, mins i m'a dit di n' rin dîre pace qui l'ènocinne qu'i d'veût marier... Qwè ? Awè, èle è-st-à l'ètikète so lès principes, mins anfin, qu'i l'aléve fé valer po m' pitite djêve di souke. Ah, c'èst lu qui v's-a dit çoula ? Awè, mins i m'a surtout dit : motus et bouche cousue. Mins anfin, i fêt tot l' minme çou qu'i vout, pace qui, d' tote manîre, èle èst trop rèscoulêye po... Ah ! Li mwète d' sôr. Oh, li halcotî ! Oh, li halcotî ! Li halcotî ! I va voler ! Mins vos n'avez nin l'êr fwért continne, à vos vèy. Nèni, dji n' so nin continne. Ah. Èt pwis, vos-avez bin tot vosse brifé, Nini. Rèbalez Bébert èt alez r'trover Célestin, pace qui Bébert, c'è-st-on coreû, awè, on voyou, awè, on toûrciveûs, qu'a bin l' toûr dè stronler l' poye sins l' fé brêre. Awè, vos pinsez, vos, madame ? Dj'ènnè so sûre. Oh. C'èst come dji v's-a dit. Ah, rèbalez, rèbalez Bébert èt alez r'trover bin vite Célestin. Oh. Oh là là, lès-omes, ni dj'ènn' a pus dès-omes. Mins non, pour l'amour, i n'a nén d'èsse conte dès-omes. C'èst mi qu'èl va pus danser, qui dj'é ène botchîye à l' sorî, èt nos-ôtes, on dit mèrci. Oh là là, lès-omes, oh, mi dj'in.me bin lès-omes. Bon, mins... S'ils ont bin l' courâdje, on pôreut dîre tot-à fét. Crèyez-m', si v's-avez m' vîye, mi dj'in.me bin dès-omes. Sorî, tot près d' on p'tit tchèchî. Mins c'èst fini. Ah ouais, fini. Tot l' monde, hin. Apréndoz-li, ça va fini quand min.me. Oh là là, lès-omes, ni m' dj'ènn' a pus dès-omes. Non, come on va toûrner, fini, dîre qwè qu'i dit come. C'èst li qu'èl va pus danser. Lès-omes, qu'èl va danser. Fini, fini, dègoûté. Voilà. Oh, li fré d'à madame. Èh bin, èle èst bin bone, èt i m' va rimboûrser, ci-là. I va sinti l'ognon passer. Ah, dji so-st-ine rèscoulêye. Ah, dji so-st-ine ènocinne. I va vèy l'ènocinne. Dj'ènn' a m' sô, dj'ènn' a m' sô dè djouwer parèye comèdèye. Mins qui deû-dj' dîre, don, mi, dis donc ? Dj'a-st-in-èfant par l'opèråcion dè Sint-Èsprit, dji so marié sins l'èsse, èt å bout d' çoula, dji mintih å brave curé qui n'a nin mèsåhe di çoula. Èt pace qui l' garce, èle a stu fé raminer l'èfant d' Vichy. Ah, ça, po ine surprîse, nos-avans todi ine surprîse. Ah, c'èst minme on vèritåbe vaudeville. Dji so l'ome di deûs feumes sins 'nn' avu nole. Dji so l' papa d'in-èfant qui pout èsse li r'djèton d'à tot l' monde, såf d'à meune, bin sûr. Èt c'è-st-à mi, à mi qui l' curé va d'ner dès consèys. Qu'èst-ce qui dj' pou fé ? Hê, ni m'alez nin roûvî è l' distribucion. Dji passe po ine feume qu'a måqué à sès d'vwêrs, èt pwis dj'a fêt plêzîr ås djins, mi. Èt vola çou qu'ènn' èst. Dj'a fêt prî çoula, lèyîz. Kimint, mon Diu ! Bin sûr ! Dji n'è pou rin, don, mi, si vos v's-avez lèyî fé par ine coreûse d'avinteûres. Mins c'èst tot l' minme on pô d' vosse fåte ossi, hin ? Bah, vos sèmez vos papîs d'identité come dès prospectus. Hê, don ! Hê, si vos n' tronlîz nin lès balzins po l' rinne-mére, i-n-a longtins qui ci sèreût fini, hin, savez. Awè, mins çoula, ça va candjî, savez. Awè, pace qu'i fåreût qu'èle plôye. Awè. Dji creû minme qui l' gros d' l'orèdje èst passé. On pout co aveûr quéques côps d' tonîre, mins anfin, èle m'a promètou qui, çoula arindjî, èh bin, èle nos donreût 'ne saqwè po nosse ponne. C'èst vrêy ? Awè, èle mi l'a djuré. Adon pwis, i fåreût qu' çoula i r'yène, pace qui mi, i fåreût qwè d' li coler. Bin, qui dj'î rèflèchih, èt dji m' di qui, poqwè nin, dji pôreû r'mète mi p'tit ôtél èt m'ni m'instaler chal, è l' région. Ah bon, c'è-st-ine tote bone îdèye, ça. Adon ? I-n-a djustumint chal, à quéques kilomètes, ine tote bone afêre à r'prinde. C'èst vrêy ? Èt si vos volez profiter d' l'ocåzion, ah bin. Èt pwis, vos-årez vosse Bébert avou vos. Di qwè ? Bébert ? Mins vos-èstez tot sot, vos. Dji lî donrè s' bilèt, don, à ci-là. Pace qui mi, dji n' vou nin d'ine djirouwète ni d'on Don Juan, m'avez compris ? À mitan. C'è-st-à-dîre qui dj' m'aroye nin bin, qu'on n'èst pus, mins cès p'tits canaris-là. Vos-årîz dit on p'tit plondjeû di rèstaurant d' qwatrinme zône, là. Qu'èst-ce qui vos racontez ? On rèstaurant d' qwatrinme zône ? Èh don, mi rèstaurant våt co mîs qui vosse gargote ås corants d'êr, don, savez. Gargote ås corants d'êr ? Adon qu' lès plans ont stu drèssîs par lès mèyeûs-årchitèkes qu'i-n-aveût-st-è l' région. Èh bin, l'årchitèke, èh bin, vos-avez oublié, don, l'årchitèke. Èt pwis, dihez, èdon, pace qui vola, pardon, hin, dji n' lê nin broûler lès-omårds å curry. Pace qui mi grand-mére a stu aprinde si mèstî à Paris, èt èle m'ènn' a fêt profiter, mi, mi grand-mére. Awè, èh bin, hoûtez bin, si dj'a l'îdèye dè m'èpwèzoner, don, èh bin, dji v's-îrè rinde ine pitite visite, là. Di qwè ? Èh bin, dji v' plin, pace qui si dji n' voléve nin, dji n' va nin dîre co trop long. Ah, mins vos-avez rêzon. Dji m' parle d'ine dimèye-soûr, hin. Mins Lucie, mins Lucie, calmez-ve, chal. Dj'a bouclé lès valises da tot l' monde, èt da nosse curé ossi. Hin ? Dj'èls a mètou è l' vwètûre dèl djonne dame, mi, lès valises. Oh, bin, vos n'èstez nin payî po fièstî. Dihez don. Awè. Dji v's-a rawårdé là, îr al nut', mins bèrnique, dji m'a d'vou continter dè tûzer qui vos-èstîz là. Awè, èt bin, dji v' va dîre ine saqwè, mi, moncheû Célestin. Awè, vos èt mi, hin, èt bin, c'èst fini. F-I-N-I. Awè, çoula. Pace qu'on p'tit pèlé mêsse d'ôtél come vos là. Dji vou pus grand qu' çoula, mi, moncheû, awè. Oh, vos ploûrerez après. Mins vos vêrez tchoûler ad'lé Célestin. Dj'a dit, vos v'lez mète sous, vos bouwez, sot dè pus hôt qu'i cote. Mins vos r'vêrez tot près d' mi. Oh, awè, çoula. Dj'a dit. Charlatan. Mins qui n'a-t-i po on malêse, awè, si c'èst pas Charles, hin. On-åreût dit, tot l' tins, dji n'è veû pus, hin. Awè, mins c'èst nosse curé qu'èst nièrveûs. Ah bin, tant pis, vos. Hin, vos, èt i v's-a ratindou, vos-avez on p'tit cafè au lait, èt i v's-a ratindou, qu'a sondjî d' vos tote li nut', awè. Awè, vos ossi. Awè, mins c'èst nin di m' fåte, savez. Nèni, dj'a toumé so Charles, målureûsemint, vos sô. Aïe, quéle catastrofe ! Awè, dji lî a dit qu' dji v'léve aler vis t'ni k'pagnèye, mins èle n'aveût nin lèyî s' fåte. Ah, il a qwè, hin ? Nini, Nini. Awè, madame, dj'arive. On n'èst måy tranquile è l' baraque, ça va fé, t'årès dès détays torade. Aïe, aïe, aïe. Oh, ci n'èst pus on cafè, hin, qu'i m' fåt, c'è-st-on bon cognac, hin. Aïe, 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 lès feumes, quéle indjince, hin. I fåt qu'èle raconte cisse pitite istwére à tot l' monde. Pôr avou Loulou, hin. Awè, awè, po mès clarinètes, hin. Fwért suti a Foûnîye, èle a compris qu'on dit bébé qu'èst guignon. Awè, t'as vu, ça vole bon. L'amour, c'èst compliqué, dji va fé avaler. Adieu bèle vèye, lès p'tits plats, lès chouètes pipis èt l'oubas. Mon bébé, fwért plin, botî chocolat èt raplapla. Ah, dji m' vou aler catchî, hin, djusqu'à tant qui Loulou si calmêye, hin. Vos v'la, vos, bê djodjo, toûrsiveûs, don Juan come èle èst, nos-avans-st-ine peûre à pèler nos deûs. Ine peûre ? Awè. C'èst djusse, mi, qui dj'inme lès môs. Ni fez nin d' l'èsprit, ci n'èst nin d'vins vos mwèyins. Ah, dji so-st-ine ènocinne. Ah, dji so-st-ine rèscoulêye. Mins vos polez conter fleûrète à Nini, pace qu'inte di nos deûs, c'èst fini, fini, fini. Dji vêrè vos vèy, mon ami. Loulou. Bon sang. Alez, la fèye, dji v's-èl di, là, assûré dji v's-a-st-assez vèyou. Arrivederci ! Mins Loulou, mins Loulou, alez, alez, ni fez nin çoula. Aïe. Vola, moncheû l' curé, tot-à-fêt è-st-apontî po l' grand dépårt. Awè, bin, i m' prèsse, pace qui l' manèdje di vosse fi n' tint qu'à on fil, madame Mascart. Awè, mins di tote façon, moncheû l' curé, vos d'vez quand minme aler r'trover vos parwèssyins. Tins, fåt pas, fåt pas. Awè, èt si dji saveû, dji d'meûr'reû chal, dji d'meûr'reû chal. Oh, mins vos veûrez, don, Loulou èt Louis s'arindj'ront, èdon. Ah, qui l' bon Diu v's-ètinse, èt pwis. Ah, mins d'vant d'ènn' aler, dji v' voreû co d'mander on p'tit chèrvice. Èt qui n-a-t-i don, moncheû l' curé ? Dji voreû bin d'ner mès bènèdicsions à l'èfant. Èt bin, dji m'èl va qwèri so l' côp. Ah, Célestin, vos toumez bin, alez, alez on pô qwèri l'èfant. Djustumint, madame, dji v'néve vis dîre qu'i n'a pus nol èfant. Qu'i n'a pus nol èfant ? Qui volez-ve dîre ? Nèni, c'èst s' mame qui l'a v'nou r'qwèri. C'èst s' mame qui l'a v'nou r'qwèri ? Awè. Èlle ènn' a 'nn' alé å prumî autobus di 7 eûres å matin. Célestin, c'èst s' mame qui l'a v'nou r'qwèri. Awè, c'èst s' mame qui l'a v'nou r'qwèri, si vrêye mame. Li djonne dame n'årè nin supwèrté lès paroles qui dj' lî a dit. Dj'a stu bêcôp trop deûr avou lèye. Èt c'èst po çoula qu'èle a corou èvôye avou si-èfant. Dji n'ènn' a qu' trop bin fêt, m' sonle-t-i. Kimint, èle a savou tot fé dè v'ni chal. Mins vos n'î èstez nin, savez, moncheû l' curé, pace qui dj'a bin aspoyî tot d'hant qui c'èsteût si vrêye mame. Mins anfin, Célestin, in-èfant, i n'a qu'ine mame, mi sonle-t-i. Awè, don, Célestin, vos-èstez co sûr divins lès bégonias, ou vos-avez bu. In-èfant, i n'a nin deûs mames, ènn' a eune di trop, hin. C'èst come vos l' dihez, madame. Èt cisse dame-là, c'èst vrêy, m'a d'né cisse lète chal po r'mète à vos, ou bin à vosse bon fi. Mon Diu, Célestin, mins vos-èstez sot. Alez, c'èst vosse pèdrèye, vos vèyez. Prindez todi l' lète èt léhez, madame, vos veûrez bin çou qu'i n-a d'vins. Belle-maman chérie... Èlle a dè toupèt, cisse-là. Je reprends mon bien. C'est quand je l'ai eu abandonné que j'ai su qu'il me manquait. De toute façon, votre benêt de fils n'a rien à voir dans l'histoire. Fåt s' têre, li chipîe, hin ? J'ai déjà fait une belle ponction dans votre million, naturellement. Adieu et bonjour chez vous. Li pwèzon, li pwèzon, li djouweûse di toûrs, vèyez. Mins qui fez-ve là, don, vos ? C'èst mi, madame, qu'a dit à Célestin dè d'mani on pô, pace qui dji veû bin qu'i son.ne, qu'i son.ne. Mèrci, moncheû l' curé. Dj'aveû sayî dèl rat'ni, savez. Mins c'è-st-ine tigrèsse, cisse feume-là. Èle m'åreût råyî lès-oûy foû dèl tièsse. Anfin, come on dit, tout est bien qui finit bien. Mins Célestin a rêzon, moncheû l' curé. Tout est bien qui finit bien. Tout est bien qui finit bien. Moncheû l' curé, dji v' f'rè r'marquer qu'i va èsse timps po vosse trin. Vos-avez dèdjà raté l' ci di 7 eûres èt d'mèye. Dj'î va, Célestin, dj'î va. Dj'î va. Èt mi, dji va-st-aler houkî mi bèle-fèye èt m' fi, awè, po dîre å r'vèy, asteûre qui tot-èst clér, èdon. Tot-èst clér ? Ah awè. Tot-èst clér, adon qui nos-èstans 20 munutes avou on brouyård sins parèy, qu'on n' veût nin à on mète. Mins dji creû qu'on s' moque di mi, chal. Oh, nèni, moncheû l' curé, nos n' pèrmètrîs nin. Dispôy mi-arivêye, on m'a pris po on vî gaga. Èt on s'a moqué d' mi. Mins dj'ènn'a m' sô. Asteûre, vos m'alez dîre tot l' vrêy. Vos m'alez dîre vos s'crèts. Oh, mins poqwè, si c'è-st-on mistére ? On mistére ? On drame, vos v'lez dîre. On drame. Loulou, èst-èle coupåbe ? Nèni, èlle èst blanke come nîvaye. Bin adon, poqwè s' mèle-t-on d'ine comèdèye parèye ? Bin, po såver l'oneûr dèl famile, don. Mins l'oneûr dèl famile, l'oneûr dèl famile, qu'avez-ve don fêt d' si gråve, madame Rasquin, qui po-z-aveûr sogne di vosse-t-oneûr insi ? Èh bin, dji v' va raconter tot. Hoûtez bin, i-n-a 5 ans di ça, don. Mi fi s'a marié è l'Angletére. Il a marié ine djouweûse di toûrs. Ah awè. I l'a ram'né chal, don. Èt 24 eûres après, èlle ènn' aléve avou tos mès bijous d' famile. Ah awè. Èt mi milion. Mins adon, Loulou, qué role djowe-t-èle là-d'vins ? Bin, Loulou èsteût å rèstaurant à Ostende. Ah awè. Èt là, on lî aveût hapé sès papîs, ou èle lès-aveût pièrdou. Mins di tote façon, mi fi, il aveût marié li fåsse Louise Duval. Mins l' vrêye èst-arivêye chal å måva moumint, èt vos, vos l'avez pris po m' bèle-fèye. C'è-st-ossi simpe qui çoula. Èt nos-ôtes, po n' nin nos fé prinde po dès sots, nos n'avans rin dit. C'è-st-ossi simpe qui çoula. C'è-st-ossi simpe qui çoula. Qwand dji pinse qui dj'a rac'môdé on manèdje qui n'ègzistéve nin. C'è-st-abominåbe, c'è-st-incroyåbe. On manèdje qui n'ègzistéve nin, madame Rasquin. Nèni, po rin, don. Èt vos m'avez lèyî tchèrî insi à målvå. Dj'ènn'a pièrdou, mi, l' tièsse. Èt mi, dj'ènn'a pièrdou 5 kilos, mi. Moncheû l' curé, vos-alez måquer vosse trin. Dj'î va, Célestin, dj'î va. A-t-on mètou mès valises è l'auto ? Ah awè, moncheû l' curé. Loukîz bin à mi p'tite malète qui dji v's-a confiyî avou mès-acsions, èdon ? Èle va-st-aler cori come vos. Pace qui c'èst lès-acsions dès consèys dès présidints d'èglîse, èdon ? Comptez sor mi, dj'î louk'rè come si c'èsteût lès meunes. À la bonne heure, à la bonne heure. Vinez, Louise, vinez dîre å r'vèy à moncheû. Oh, vo-m'-chal, mi p'tit crèton. Ah, mins nèni, savez, nèni, arèstez vosse comèdèye, èdon. I sét tot èt tot èt tot. Mins tot qwè ? Èh bin, volà. Dji lî a d'vou raconter tot. I m'a toûrné come ine boûkète èl pêle. C'è-st-on vrêy démon, mi p'tit tchou. Por vos, Loulou, èt por vos, qwand c'èst di rèstaurant, qwè qui v' dihîsse, qui v' sèyîsse nin d'acwérd là-d'ssus, dji d'mand'rè l'anulåcion di vosse marièdje, pour non-consommation. Vos m'avez compris ? Trop tård, mon pére. Qui d'hez ? Trop tård, bèle-maman. Ah, dj'a bin compris. Awè, mon pére. I fåt v' dîre, parèt, qu'îr, nos nos-avans disputé. Ça arive. Èt po nos r'mète, bin, nos-avans bu ine botèye di champagne. Ça arive, come on dit. Adon, nos nos-avans ridisputé. Èt co pus fwért. Èt nos-avans ribu deûs botèyes di champagne. Adon, nos-èstîs come è brouyård, mon pére, nos n' savans pus çou qui s'a passé. Èt qwand on s'a dispièrté, èh bin, nos-èstîs divins lès brès' onk di l'ôte. Ça, c'èst po lès bouquèts, don. Madame Vola, Rasquet. Dihez don, bèle-maman, vos-èstez d'acwérd, don ? Mins qui volez-ve qui dji v' dèye, don, asteûre, hin ? Qui tot-a-fêt s'acomplih. Hin, qui volez-ve qui dji v' dèye ? Mins non. Awè, don, mins c'èst fwért. Mèrci, bèle-maman chérie. Bon, èt mi, come dji n'a pus rin a fé chal, dji m' va sètchî. Mins dji v' va tot l' minme dîre ine saqwè. Vos-alez poleûr fé vosse vrêy toûr di nôces. È l'Italîye. È l'Italîye. Èt vos-îrez dîre ine bone priyîre a Rome. Rin qu' po vosse toûr. Mins i-n-a tot l' minme ine saqwè qui dji v' vou d'mander. Divant d'ènn' aler èt dè prinde l'avion, dji sohête qui vos passîz è p'tit viyèdje, po qui dji v' done li bènèdicsion di vosse toûr di nôces. Awè, mon pére, ça promèt tot. A la bone eûre, insi. Moncheû l' curé, il èst grand tins po vosse trin. Vos 'nn' avez dèdja lèyî passer deûs. Dj'î va, dj'î va, Célestin. Mins mèrci, Madame Rasquet. Alez, on-z-îrè so ça, èt on... Ah, mins non, ah oui. Attention à vous, bon. Alez, on-z-î va. Èt bin, dji v's-è prèye, passez d'vant. Passez d'vant, Madame Rasquet. Dji v' bènih turtos, èt qui l' bon Diu seûye avou vos. Et au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Oh, don, ç' curé, vos n'èstez nin la ? Èt bin, il èst trop tård, c'èst bon, tins. Mins non, là-bas, ça va bin rèster calme, hin. Awè, Loulou m'a plaqué, mins dji n'a nin co dit m' dièrin mot, hin. Awè, trop tård, va, mon cadèt. I våt mî qu'on rivèle li vrêy, hin, pace qui Louis èt Loulou, Loulou èt Louis, hin, compris ? Ça fêt qu' dji d'meûre po dè peûve èt dè sé. Awè, awè. Dîre qui vos m'avîz fêt creûre qu'avou Loulou vos-èstîz fré èt soûr. Hin ? Mins dj'aveû... C'èsteût ine ôte pêre, çoula. Oh, mins dj'aveû compté. Awè, èt bin, vos n'avez nin d' l'èsprit, vos, la. I n' fåt måy compter l'oû è trô dè cou dèl poye. Alons, Bébert, lès-amoureûses, lès p'titès nènètes, èt vos rèstez pus. Awè, vos-alez fé vosse valise, vos n' dimanez nin on djoû d' pus. Mins, madame, mins, p'tit Loulou. Vos, rin du tout, don Juan à la noix d' coco. Ni roûvîz nin qui c'èst mi li djonne dame, li djonne patrone. Vos-îrez fé vosse valise. Vos èt Nini, vos r'prindrez li comèrce a Ostende. Oh ! Mins qu'èst-ce çoula vout dîre ? Bébert, vos mètrez l' djonne båcèle å corant. Oh, c' n'èst nin vrêy, ci n'èst pus on sondje, don, hin. Mèrci, Loulou. Pardon. Dji voléve dîre madame. Ah, vola, vos div'nez lès jèrants di l'otél dèl plaje a Ostende. Oh. Èt po prumîr, dji vou qui vos sèyîse mariés. Èt l' rèsse après ci. Hin ? Dji n' vou nin, don. Mins portant. Ah, ça î èst, Célestin. Awè. Ah, Bébert, fameûs Bébert, c'èst come divins l' tchanson, vous êtes toujours là quand il ne faut pas. Mins qui va-dje div'ni, mi ? Mins ni v' tracassez nin, don, Célestin, vos f'rez todi mès tièrcés. Mins après, c'èst mi qui v' donrè lès numèros. Après aveûr tèlèfoné a Bébert, don. Bébert. C'èst todi Bébert qui... ici, va, la. Oh, Célestin, va, vos-avez vrêmint dèl tchance. Ah, vola. C'èst tot l' minme damadje qui nosse curé èst rèvôye. Awè, don. I fåt s' têre, qui l' trin ènn' aler... Èt qwand dji m'a r'trové so l' kê tot seû, dji m'a dit qui dj'aveû roûvî ine saqwè. Qu'avez-ve roûvî, don ? Dj'aveû roûvî d' lî dîre qui moncheû l' curé aveût bin fêt dè v'ni. Oh ! Tot l' minme, qu'il a bin fêt dè v'ni. Si adon, n'aveût nén co mile pomes, c'èst ri, on n'ôreut nén Si adon, n'avèz nén crwèsu l' pwète. Un, deux, trois. Sèrî tot è paradis. Mins l' bon Diu qu'èst si bon, nos-ôtes, come pardon.